Ki na Ndate ya Mboto Kalalo ka Silumba, ya mi amuhela mwa litukiso ze za makande mwa libuka. Mina bana ba Mbuyu wa Mwambwa, bana ba Mwambwa, mane ku to fita ku tuke kacenu wa Litunga Lubosi Imwiko II lya Makolawana Siyongo. Shangwe. Buka ye lu sweli kacenu ki Meamui ni za hae ye ñozwi ki bo Mundia Mwendende. Bo Mundia Mwendende ba pepezwi mwa sikiliti sa Mungu mwa munzi wa Mwendende wona Kakoma Eliungu. Ba lutile fa likolo ze pahami za bo St. John's, Kambule ni Kaoma. Ha ne ba ñola bukanyana ye ne li bo Senior Curriculum Development Specialist mwa Lusaka. Ka 1999 ba tambuzi mupuzo wa Ngoma Award ka ku ba bona ba ne ba winile mwa katengo ka ku ñola libuka za ku ikupulela ze zwile mubano, fo ne li ka buka ya bona ya pili, Weleyange, Linyalo le li si na mioko. Meamui ni za hae ki buka mo ku ñozwi za Meamui, mwana Mutokwa Kozo. Ki musizana yo munde hahulu kwa sifateho, ya n'a ka be a bile musali sakata mwa bupilo, kono ka bumai, bunde bwa hae bwa mu kopanya ni Walubita, mi a fulaela sikolo a sa li mwanana. Nto ye kamita i tisa kuli musizana a kale ku pepa kapili, mi u yo palelwa ku uta bana bao kwapili. Ha se a itwezi mwana wa pili ku Walubita, Meamui a kala ku ba ngoka, kashwau kwa bashemi ni sicaba, mi u nguiwa mwa lipina za Siyemboka ni Sipelu. U tunuka mwa hae ni ku kena naha mwa butelele, ku siya mbututu ye litele. U yo nyalwa ki Bolokwa mwa Mungu, kono u eza limakazo. U baliza ngunda ku fitela a kopana ni Mukaonde ya bizwa Mutantamboa. Zeo li tisa kuli a nyalwe ki Mubemba wa kwa Luapula ni ku lata bana ba hae ba bane mwa nzila ya ku kuta Bulozi. Meamui u pepa sina nganya kabakala bubofu bwa ku sa ituta hande kuli a zibe za ku isileleza kwa milwalo lubasi ha lu li lo lutuna. Sikolo ki sa butokwa. Meamui u shwile sina nja, bana ba hae ba nyanda ni ku lateha. Ze li kutiseza hahulu zwelopili ya naha mwa mulaho, ku pepwa bana ba ba itobalela feela mwa makululu a litolopo. Buineelo. Kwa lubasi lwa ka, Nalukwi, musalaa ka, Mukamba, mweli wa ka, Nambo, silandamweli, Mukololo ni Munalula, ngomba wa ka. Kaufela mu hupule manzwi a me ma Mukamba ha n'a ize, "Mu cile kuso, ee, a mu sabe kwapili kakuli ha lu zibi ze taha. Mu itukise ka ku ituta." Ndate Mukamba Mwendende. Tahiso. Basizana, mane mwendi ni mina bashimani, ni mi zibisa taba ye tatama. Sikuto ki linzwi la Silozi le li talusa ku sa saba ze sabisa, kamba ku sa kuteka ba ba swanela ku kutekiwa. Malozi ba ize, "Kelezo ki mulyani, ha i nyefuliwi." Ku utwa manzwi a bashemi ki nto ye lukela ku mameliwa ki mwana kaufela ya bata ku hula hande. Ku tula milao ya bashemi ku kona ku tisa lika ze ñata ze maswe mwa bupilo bwa mwana ya cwalo. Libaka kikuli batu ba ba swanela ku mu eleza ni ku mu laeza se ba saba ku eza cwalo, mi cwale mwanana u hula a sa zibi za swanela ku eza. Mazazi a mwana ya si na likute a ba a mifilifili ni manyando. Ha na ku ziba sizo sa habo. U ta lyangana zazi ni zazi. U ta inyaza, kono ya ta mu utwa ki mañi, kakuli bashemi ba hae ba mu saba? U zamaya a hela-hela lifasi ka taku, mi ha na ni bumai, u yo shwela mwa naha tute. Meamui n'a pepilwe ki bashemi ba ngana, kono ha se a italehile, a tula manzwi a bona, mi lifasi la mu fetuhela. Bunde bwa sifateho sa hae bwa mu isa mwa miliko ni manyando a n'a si ka libelelwa. N'a fetuhile a si na likute, mi miselo ya kashwau ya mu paleliswa ku feza sikolo, mi a labula libunda la bana ba basizana ba ba si na bondataa bona hande. Mwana ni mwana ni ndatahe, Macembele, Malubale, Malozi, mane ni Malunda ba Kazembe ba pepa ni Meamui. Sizo sa ye ñwi ya mishobo ye ne si shutana hahulu ni sa Malozi, kono n'a ka elezwa ki mañi kakuli bashemi ba mu palezwi? Ku sa omeka sikolo ku tiseza ku ca masipa litaka za mutu. Be u pepilwe ni bona silimo si li siñwi, ba ba malena a hao. Nyoo, u ta ziba peka mwa lisuba. Ka ku feza ni kupa mubali kuli haiba a fumana mabizo a swana ni a hae mwa buka mo, a si ke a li ku bulelwa yena. Mabizo a batu ni libaka ki a ku ikupulela ni ku lakaza feela ku itusisa ona kuli likande li utwahale hande. Kozo, Mundia Mwendende. Kauhanyo ya 1, Meamui wa pepiwa. Kacenu, munzi wa Buipuso u tezi wa bana ba mba. Macembele mane ni banana kaufela ba teyani mwatas'a likota ze fahal'a ona munzi tuna wo. Sicaba se si til'o ikola kwa malyalya a ku zwiswa mbututu mwa siyopu. Mbututu wa musizana yo munde luli, mi ya n'a mu boni kaufela n'a li ku ka zwa kalibe ye ta loba micaha milala. Mwa lilemba-lemba la muzauli, o ne u li fahal'a munzi tenyene ili bukaufi ni lapa la muñ'a munzi, ne ku tezi bana ba mba ba. Ne ku utwahala mangwelula ni tabo ye tuna hahulu, mane batu ba bañwi ba ne ba lata hahulu za ku ambola ne ba nze ba ngongoika bahabo bona mwa litaba za mashano. Lico munati bo ba macwala ba itikwa ona ka mo ne ba latela, ne li ku ca ku lamba. Bo Sicwamumela ba nwa ba eza lilo. Lizazi ha li yo likela, ne ku se ku na ni milupa ye ne zongiwa ki micaha ba ne ba se ba fatilwe ki libele. Bao ba to eza mukiti o ne u si ka libelelwa ka ku eza inge siemboka sa ku zwisa mwalanjo mwa sikenge. Mukiti ha ne u kala, ne ku lila feela lipina za matapa ni ze ñwi za mwa wayalesi. Ee, ki niti, bashemi ba mwana yo ne ba na ni tabo ni sepo kuli mwanaa bona n'a ta ba mutu sakata ha n'a ta hula. Meamui ne li mbututu yo munde yo musweu wa meto a mande a buheha. Mane kutwi batu ba bañwi ne ba li ki bona bumaswe bwa mwana ha swana hahulu mahe. Kauke mahe Meamui, yena Mamutokwa Kozo, hañata n'a akalezwa ki ba ne ba mu bona lwa pili kuli ki yo muñwi wa mikwae ya Bulozi. Kono kanti ne li mutanga ya n'a tezi kakuli mahe ne li Mulubale. Ndatahe Mamutokwa Kozo ne li Lubinda, kacwalo za bunde bwa Meamui ne li sa ami kwa bunde bwa lifateho za mikwae ni hanyinyani. Sifateho sa mutu ni mutu si ipitezi. Ku na ni linaleli, kono hape ku na ni batu ona cwalo, sina ni mubali ha ziba. Ki zona za bunde bwa Meamui ni bwa mahe Mamutokwa Kozo zeo. Mutokwa Kozo yena ndatahe Meamui ne li lipako la muuna nihaike ne si yo munde kwa sifateho sina musalaa hae. Mwendi hape fa muñoli wa fosa kakuli ku ya ka sibupeho sa Mutokwa Kozo ha si bapanyiwa ni libupeho za baana ba bañwi, kauke fa mundandwe wa baana n'a ka ba wa bu 10 hala baana ba 400. Cwale mubali a like ku ziba kuli ne li muuna ya cwañi kwa sifateho. Niti kikuli, ni yena n'a itika luli mi n'a swanela ku nyala Mamutokwa Kozo. Nihaiba ona liloko la Malozi lale le li li, muwa kaulo ka shendo, mbali mulombwe ni wa lilomo, ku Mamutokwa Kozo ne li sa fi taluso hande. Yena ne li yo munde sifateho ni mikwa, n'a sa utwahalangi tukuwa kapa ku eza lilata lale ku omanya banana ba n'a ina ni bona fa ndu, batili. Kahoo, ni lona lizazi le la ku zwisa mbututu mwa siyopu, n'a til'o liliwa ki bana bahabo ni ba ha munaa hae kaufela. Ya n'a si ka ba teñi konji mwendi ya n'a si na mahutu, haili ba ne ba pila fa sibukambanda sa Libonda kaufela ne ba li teñi zazi leo. Ka nako ya 21 hours ya busihu, mukiti wa ungulwa, mi sicaba sa kupiwa ku kutela ko ne ba kona ku yo pumula. Bo Sicwamumela ne ba si ka tabela, kakuli bona ne se ba li fahal'a ku utwelela munati wa bucwala. Mubali wa ziba mikwa ya libele ha li lile liñata mwa boko bwa kamunu. Nihakulicwalo, ba ya habo bona mi ba yo fa ngobyo sico sa yona. Ba ne ba ikola lino ni mikushalo, ba lwala ze ñwi ku iseza ba ne ba si ka zwela kwa mukiti tuna wo. Ne ku utwahalile kuli kaana ka kañwi kihona ka bata ku itwesa poto ya manjwanjwali a nama ya puti. Ku bonahala kuli ne li lona lwa pili ku ca nama ya puti. Puti ya tabusa luli, mi ku ya feela ka niti, nihaiba muñoli ha nyazi kaana kao, kakuli, sihulu haiba ne li yona nama ya pili ku ciwa ki kona. Mukiti ne u zamaile hande, mi bashemi ba mwana ne ba tabile hahulu. Mbututu n'a filwe limpo za mifuta-futa ku zwa kwa bana ba mba. Mane ni bona bo ma mbututu ne ba tambuzi sitenge sa kwa Congo sa mafetula. Mbututu ni yena n'a li mwa tabo, mane inge yo muhulu. Ne ku ngile nako pili mbututu a si ka onda kale busihu bo mwendi bakeñ'a sa tabo. Habusa, tuco to ne tu siyezi mwa lipoto ni mwa mikeke ya mayubo ni sishanda twa ciwa ki ba ne ba li teñi. Twanana twa minzi ye ne li bukaufi ni Buipuso ne tu tile hape ku to feleleza ze ne siyezi. Batili luli hape twa nopa limba, mane ni linja za mwa Buipuso za bonahala ku ba ni tabo ni zona. Mane ni likota ne li eza lilata le lindendende ka matali a zona ku yelela hande ni se ne si ezahala mwa hae mo. Meamui a zwelapili ku ba ndemani ya bashemi ba hae. Bubeli bwa bona ba itama kuli ba ta hulisa mwanaa bona hande mane a ta yo feza sikolo ku si omeka. Ye ki takazo ya mushemi kaufela ya na ni ngana. Ki ona kuli Meamui n'a babalelwa hande ku fitela a nonoboka ni ku kala sikolo. Meamui a ba ni munyanaa hae yo mukima ni butelele inge ndatahe. Kutwi kabakala ku bona siyemo sa mbututu yo, ba mu beya libizo la ndatahe Mutokwakozo. Mutokwakozo ni muhulwanaa hae Meamui ba hula hande hamoho cwalo. Ha n'a na ni lilimo ze ketalizoho, Mutokwakozo a kala ku bonisa kuli n'a na ni takazo ya ku kena sikolo. Mwa silimo sa busilela, bashemi ba hae ba mu isa kwa sikolo. Sikolo sa kenwa hande ki bo Meamui ni Mutokwakozo, mane ku yo fita mwa grade 7 ni grade 4 ka ku tatamana cwalo. Kwa lituto, sibeli sa bona ne ba na ni zibo hande ku zwa mwa sitopa sa pili ku to li ku sa bune. Ha ba li mwa grade 5, bo Meamui ne ba kalile ku fumana butata mwa lituto za bona. Mane, ka nako ye ñwi Meamui a ezanga ni mukwa wale wa ku kutelanga fa nzila ha ya kwa sikolo. Mwana ya n'a pasanga hande a kala ku ipumananga a paseza kwa mulaho. Mwa grade 7, Meamui a siyala, kono bashemi ba hae ba mu kutiseza mwa sitopa seo ilikuli a like hape. Lipilu za bo ndatahe ni mahe Meamui ne li utwa butuku ha ba hupula kuli mwanaa bona a palelwe sikolo a sa li mwanana. Bo ndatahe ba ya kwa sikolo ku yo batisisa hande nto ye ne i tisa butata mwa lituto za mwanaa bona. Teñi, ba yo swaba hahulu ku utwa kuli Meamui n'a sa yangi kwa sikolo mazazi a mañwi, sihulu ha n'a kalile ku kena mwa grade 5. Buhaba bo ne li bwa nako ya maliha kuli a cange bo namulomo ba mifuta-futa, muzwizinyani, malaho a mafumahali, ni namulomo wa sicica. Bo Mutokwakozo ba yo taluseza ba ku bona ze ne li wezi mwa mazebe a bona. Ma Mutokwakozo a katokwa zazi leo, sihulu a hupula kuli zazi ni zazi n'a ipulaisanga ku lukisezanga mwanaa sikolo yo mukushuko ni ze ñwi za n'a tokwa kwa sikolo. Bashemi ba babeli ba lumelelana kuli ba like ku eleza mwanaa bona fa taba ya buhaba ye ne i mu kenezi. Ba mu biza manzibwana a lona lizazi leo. Manzibwani batu ha se ba lalezi, bo mutu ni musalaa hae ba bizeza mwanaa bona wa musizana mwa ndu. Teñi, ba lika ku mu buza se ne si mu paleliswa ku kena hande sikolo, mi yena a ba alaba kuli ne li manyando. N'a ize n'a si na makatulo ni lika ze ñwi ze cwale ka mukotani wa kwa batu, njinga, ni masheleñi a ku celanga kwa sikolo. Zeo kuti n'a li bonanga kwa bana ba limbombo ba n'a kena ni bona. Mane a li kuti ba bañwi ne li bana ba bafuzana sina bona bo mahe ni bo ndatahe, kono ne ba konela bana ba bona ku eza ka taata. Ha ba utwile cwalo, bashemi ba swaba, kono ba sepisa kuli ba ka lekisa nihaiba likomu kuli a kene sikolo. Meamui a itumela ha utwa cwalo, mi ni bona bashemi ba ba ni sepo ku mwanaa bona. Sikolo si si ka kena kale, bo Mutokwakozo ba ya kwa mulaka ku yo nata komu ni ku yo i lekisa kwa Mungu, ku Bakembe. Bakembe ne li bona ba ne ba se ba ngile libulaelo la likomu le lituna la Mungu le li fahalimw'a silalo sa Katongo kwa upa. Komu ne li ye tuna luli, mi ba nopa penenyana. Kaufela yona ba i buluka ni ku litela kuli sikolo si kwalulwe. Ne ku sa siyezi lisunda ze peli kuli bana ba sikolo ba kale ku kena hape. Meamui a sepisa bashemi ba hae kuli foo ha n'a kutezi mwa grade 7, n'a na ni takazo ya ku pasa hande. La Pelekelo ye ne i tatama sunda ya ku kwalulwa kwa likolo, bo Mutokwakozo ba ya mwatas'a kota ya muzauli ye ne li fahal'a munzi ni ku yo ina mwa sipula sa mukanamu. Ba huwa ka linzwi le linde la sishemo ku biza sibeli sa bana ba bona, ili bona bo Meamui ni kanga Mutokwakozo. Banana ha se ba fitile, mushemi a li, "Bana ba ka, bupilo ki masunda. Na ni ma mina lu bu konile, kono mina bana ba luna mu bonahala kuli mu na ni bumai. Wena Meamui, u sa li naluleya, kono u tabela mikiti ya batu ba bahulu. Ku ku buza ze u fumana kwa liemboka ni sipelu, u li hakuna, kanti u yelanga ñi he? Yo munyanaa hao u sweli ku bala libuka, wena inze u sweli feela za mihela. Kanti yo ya ka mu tusa mwa lituto za hae, luna ha lu li siyo ki mañi? Kauke, bana ba ka, lifasi le mu bona le, li tezi ze nde ni ze maswe. Li swana sina lisapo la nama, ha i felile ye li teñi, la yumbiwa. Ni mina mu talime ka maseme, mu nze mu li picauka ha li mi hohela kwa minyaka ye fosahalile." Ma Mutokwakozo ni yena a lika ku fa kelezo, a taluseza bana ba hae kuli manzwi a bulezwi ki munaa hae ki a butokwa mi a mamelwe. "Malozi ba ize, mazazi ki malozwana. Luli mazazi ha a swani. Kacenu ku ezahala ze, kamuso hape ki ze ñwi ze shutanela kwahule-hule ni za zazi le li felile. Cwale ya bapalisa sikolo u ka be a iponi bukuba, a ka kala ku ca masipa a litaka za hae ha se a hulile." "Kuti cwañi ima?" Ki Mutokwakozo ya n'a buza. "Ni bulezi manzwi a mañatanyana fa. Puzo ya hao i yemi fa manzwi afi?" Ma Mutokwakozo a alaba ni ku buza mwanaa hae cwalo. Kange Mutokwakozo ka talusa kuli ne ka bata ku utwa sa n'a talusa m'a kona ha n'a bulela za ku ca masipa a litaka za kona. Cwale fo kalabo ne li ye, "Bona mwanaka, ha ku na nto ye maswe inge taluso tota ya pulelo yeo." Cwale Ma Mutokwakozo a zwelapili ku talusa kuli ha ki masipa luli a ciwa, kono ki ku ipumana inge u sebeleza batu be u likana ni bona kwa lilimo za ku pepwa. "Nahana kuli wena ni mwanana ya le Mukela, yo bapalanga ni yena mazazi a, mu yo ba mutu ni mutangaa hae. Wena mwanaka, u tapisange mikeke fa cezi Mukela, ni ku mu kwalulelanga kwa munyako wa lukwakwa lwa ndu mota ya hae ha i fita, kapa ku zwa. Ze kaufela li zwa fa tuto, ni ku sa keshebisa sikolo ku zwa kwa bwanana. Liapalo za mukela ze ne u ka be u tapisange ne li ka ku tiseza kuli u ikutwange bulyangu ka nako yeo. Cwale mwanaka, ki ona masila, masipa a bulelwa, ao a ku canga. Ngambolo ye ya utwisa hahulu mwanana butuku kwa pilu, mi a ikutwa kuli ki hande a tabe a itikile mwa lituto za hae. Haili bo ma musali bo Meamui bona ne ba kutumani feela ka nako yeo, ha lu zibi nji ne ba utwa kamba ne ba ulumani feela. Ya ziba ze ne li li mwa boko bwa Meamui konji Nyambe, yena Mulimu wa luna. Likelezo ha li felile, banana ba lukululwa kuli ba yo itukisa ni ku baakanya hande libuka za bona. Kakusasana lizazi la ku kena sikolo ha li fitile, bashemi ba fa bana ba bona lika ze ne ba tokwa kwa sikolo, makatulo, mikotana, ni libuka za fiwa ku bo Meamui ni yena Mutokwakozo. Sibeli sa bona ba bonisa tabo ni ku sepisa kuli lituto za bona li ka zamaya hande mi ba ta pasa hande ka swanelo. Ka nako ye Mutokwakozo n'a li mwa grade 4, batili luli banana ba itika ku tabisa bashemi ba bona. Ka zazi le ne ba fiwa lico ni masheleñi za ku yo cela kwa sikolo, mibili ya bona banana ya bonisa kuli ne li banana ba ba zwa mwa malapa a iponela. Bashemi ba utwisa luli kuli ki niti buhaba bu tiswa ki ku sa pila hande, ili nto ye tisa tala ni mihupulo ye miñata-ñata ku fita ku mamela lituto. Silimo ha si yo fela, Meamui n'a se a bonahala kuli u hulile, mi n'a tokwa ku beiwa mwa sikenge. Bo mahe ba kupa bo kukw'a hae kuli n'a se a bonahala ku sutelela fa ku italeha. Kwa sikolo, ba ñola litatubo, mi a to sepisa bashemi ba hae kuli haiba ni sona silimo seo n'a ka siyala, u zibe se li za kwa batu, isiñi feela-feela bati. Sepo ya kutela bashemi ba Meamui, litapelo za bona ze ne li tezi milomo ya sibeli sa bo Mutokwakozo ni ma Mutokwakozo ku ama bana ba bona. Likolo za kwalwa, mi pumulo ye tuna ya Ñulule ya kala. Ne li pumulo ye telele luli ya ku zwa Ñulule ku isa makalelo a Yowa ha i kala. Kauhanyo ya 2. Meamui wa fulumana. Meamui ne li musizana ya n'a sa talimwi hañwi, sina ha mu utwile kwa bwanana bwa hae. Sibupeho sa hae sa zwelapili ku ipa maata kwa bunde. Ha seha nihaiba ba mu ila konji ku talimanga ku sili. Yela, za bunde bwa siyemo ni sifateho ni zona li na ni miselo ya zona. Meamui kacenu ki kale a italeha, bo kukw'a hae ba tilo zibisa bashemi kuli mwana u hulile, mi ba swanela ku ziba. Bakeñisa bunde bwa Meamui bo ne bu ile ka bubo, sicaba sa kala ku mu tonda ha se a li mwa sikenge. Meamui a keniswa mwa sikenge mi a ina ni kashambeli ka hae. Za n'a tokwa kaufela n'a li fiwa ka nako, mi n'a ca lico ze nde, ili ze apehilwe ka mukwa wa Sikuwa, sina ha mu ziba ni mina baituti. Meamui a nuna ku bonisa silo, ni bona bunde bwa hae bwa zwelapili cwalo. Musizana wa silimo ze baliwa a bonahala inge wa lilimo-limo. Mwa sikenge a nga mwateñi likweli ze peli ze tezi. N'a swanela ku nga likweli ze ne ku ya ka takazo ya bo kukw'a hae, kono bakeñisa ku ziba kuli ne li mwan'a sikolo a ina fela likweli ze peli zeo. Mulao wa Silozi kikuli sikenge ha si fela ku na ni ku ba ni mukiti wa ku zwisa mwalanjo yo. Za mukiti za lukisiwa ka swanelo, mi ye fula hape ya ituma luli. Mingomo ya macwala ne i zwile ku ba ha mahe ni ndatahe. Ne ku na ni mingomo ye supile, ya sebene ki ona ku beya mungomo wa sikoki ni litubana ze ne za mbote. Mbote ki bucwala bo bu ezwa fa linosi, bu nwiwa hahulu kwa Bukaonde ni Bunkoya. Mwa Bulozi, ha bu nwiwi hahulu kakuli ku taata hahulu ku fumana linosi le liñata sina mo li fumanehela kwa Bukaonde ni Bunkoya. Mukiti ne u to ongekiwa manzibwana la 5. Lindembela zona ne li ze ne, mi ne li talimelezwi kwahalimu a kota ye ne i li fahal'a munzi. Ne li lendile luli kuli mutu a be buhule a mane n'a na ni ku li bona, kakuli hape ne li na ni mibala ye ne benya. Bune bwa zona ne li na ni busweu ni bufubelu, mane ku yo nga cwalo ni bunganda talukeke. Kasesele, musali ya n'a talukile hahulu mwahanu a tabeleza pina ye tatama: "Mina mu buza ndembela ya Buipuso, oye mama, ya pepela yona, ye zwisize Meamui mwa sikenge, oye mama, ya pepela yona, mina mu buza ndembela." Ya n'a teeleze pina yeo, kwa n'a li kaufela n'a nze a binela feela mwa pilu. Ba bañwi ha ne ba sweli ku sita, ba bañwi ne ba soka ni ku eza miswalo ye miñwi cwalo. Isali manzibwana banana ba kala ku selehana fa ngoma, lipina ze nca za kala ku utwahala hala ze ne ba opela banana bao. Ku zona ne ku utwahala ze cwale ka ye ne i kalile ku opeliwa ki bana ba sikolo ba Namuku kwa Lukulu, ye li, "Ku nyalwa ki bolokwa," ni ye ñwi hape ye li, "Ha ni nyaleli kwahule." Batili kwa bonahala kuli linzila kaufela ne li ya kwa Buipuso, munzi wa habo Meamui. Kwa maneku kaufela a munzi ne ku utwahala fela miluluezo ye miñata. Tucembele ni tona ne tu nze tu sweli ku shuwa-shuwa fa patelo mwahal'a banana ba ne ba sweli ku tesha. Bona busihu ne bu nze bu sweli ku leleka manzibwana, mi ku tokwa ni nako lififi la ekezeha. Mulilo wa fa siemboka ne li fela ona o ne u tisa liseli le ne li tokwahala. Ku zwa nako yeo mane ku yo fita nako ya malungasiku, sicaba sa selehana fa ngoma. Micaha ba ne ba na ni lilimba ba li tisa, mi ba to kangisana ni balizi ba bañwi. Milupa ni singubu za ipa maata, mi mukiti wa tiya luli. Sizana ni tangana ba tesha ni ku opela lipina ze ne ba lata, ze ne li nguya batu ba ne ba eza limakazo mwahal'a sicaba, liozwa, masholi, ba mikuto, ba lindwa, ni mikwa ye miñwi ye fosahalile ba opelwa. Ka yona nako ye, bucwala ne bu nwiwa ka taata, mi ne li bo bu na ni buhali. Licakolwa ba kala ku ya maneku kaufela a sibaka sa mabinelo. Ne ba tantalika mo ne ba latela kaufela, ba nze ba lyangunuka ze ni zani. Baana ni basali ba kala ku ikupuza mo ne ba teshezanga mazazi a kwa mulaho. Bale ba ba lata buhata bwale bwa ku sawana ni bona ba eza cwalo. Lisawana ki lihata ya bulela lika za niti, kono ze sa tokwi ku zibiwa ki batu ba sili. Ku na ni bo mangulungwa, ili bale ba ba kona ku ipupela litaba ka mulelo wa kuli ba fiwe sika se si sa bona. Ku na ni mahata bale ba ba ipulelela litaba, ili kuli ba tise mifilifili kamba sitoyo mwahal'a batu ba ba sa utwani hande. Mifuta ye ya masholi ni mahata ne i bile teñi kwa mukiti-tuna wo wa ku zwisa Meamui mwa sikenge. Buñata bwa batu ba ne ba kile ba ba fa mukiti wale wa ku zwisa Meamui mwa siyopo ba ikupuza mo ne ba kile ba cela ni ku nwa hande. Sicaba sa ipindinga ni ku nwa hape sina nako yale. Basizana ni baliozwa ba ipitisa kwa micaha ni baana ba mabolokwa. Mutu ya bizwa bolokwa ki muuna ya na ni masheleñi a mañata, mane ba ba li ziba hande za muuna ya cwalo ba li, nihaili mucembele a sa fiwa likute ni lilato la buhata, ili kuli basizana baliozwa ba ce kwa masheleñi a hae ao. Bolokwa ha li mucembele cwalo u bizwa mulokoto, ili ku mu bapanya ni mufuta wa limota zale ze eza kuli ku zwanga Mungu ku ya Sefula, mu ilukisa hane pili mu si ka fitelela kale Mutwiwambwa. Libaka fela kikuli kuti nihaili mulokoto wa kona ku leka mulola ni sitenge hamoho cwalo ni mafula. Cwale, lipina ze ama baana ba ba cwana ni ba bañwi ba ba lata ku hasa masheleñi ka mukwa wa ku iponahaza ni muipo za opelwa hahulu, ni kwa siyeke ne ku utwala lipina ze cwale ka yale ye li, "Lu fite ya libala, lu fite ya libala, ya mushitu ni saba singungunya, ya mushitu ni saba singungunya." Lizazi ha li yo pazula, sicaba ne si katezi, mi mwatas'a likota ne ku lapami batu ba ne ba kozwi hahulu. Ba bañwi ne ba kolobile maswe-maswe, mi ne ku si na pula zazi leo. Micaha bale ba ne ba sweli ku opela hahulu ni bona ba tisa limakazo za bona, ne ba ipata-pata ku saba ku bonwa ki batu lizazi ha ne li se li pazuzi cwalo. Masila ni mishulundu fa malukwe ne li makaza. Ne ku li taata hahulu kuli mutu a lemuhe kuli bulukwe bo ne bu benya mwa liseli la mulilo ne bu si na masila a cwalo. Mwa ziba malukwe a ku yola mwa lunelanga batu. Makanda ne li a mifuta-futa ni ona. Ne ku na ni ale a luli, kono shangwe, ale a ku pazulwa kwa milepo ya batu ni ona n'a li teñi zazi leo. Balisana bona ne ba itamile mikaiso ni mihala yale ya ko ku hukelwanga tunyandi. Za teñi ku li feza ha li konahali. Mukiti ne u swanela ku ungulwa isali kakusasa luli, kono lizazi la pahama inge ku sa binwa cwalo fela. Ka nako ya 10 hours kakusasana, malumahe Meamui a taha fa patelo mi a to zibisa sicaba kuli cwale mwalanjo wa tisiwa mwa ngoma kuli a to kenga. Micaha ba lalaula miloli, mi basali ni bona ba lulueza cwalo. Munyanaa Meamui, yena Mutokwakozo wa mwana, a taha a itamile makumbi ni ku to eza bukwala bo ne bu komokisize sicaba. N'a ikopela pina ya kayowe a nosi, mi luli n'a i binile hande. Batu ko ne ba sa komokile za bukwala bwa Mutokwakozo, mwa lapa kwa utwala siyongili ni miluluezo. Mutokwakozo, mushemi ni musalaa hae ba kala ku zwa mwa munyako wa lapa. Ne ba wezi mwa mikabo ye minde, muuna-muhulu n'a wezi mwa paka ya mubala wa ndilu ili ye nca. Ma-Mutokwakozo yena n'a li mwa paka ya sisali ye swananyana ni maheta a mubala o swana ni paka. Ha fita fa munyako, ba yema buse ni buse bwa ona. Mutokwakozo n'a sweli kabanga, mi ni wa musali n'a sweli kanalubeso mwa lizoho. Sicaba sa lulueza ni ku liza miloli ku bonisa tabo ka ku ya ka ze ne ba bona. Ku tokwa nsibaka munyako wa lapa wa bonahala inge liñau le lituna le li zwa ngombe mongo. Ne li yona kubo mo ne ku inzi mwalanjo ya n'a nyolezwi ki sicaba zazi leo. Ma mwalanjo ni tate mwalanjo ba zamaya mwanaa bona kwa mulaho ni kwa pili ka ku tatamana cwalo. Ne ba sa zamayi feela, kono ne ba nze ba tesha hande. Nambula, musizana wa Masiyema, a pukula pina ya n'a lata hahulu, mi a opela cwana: Kambe ki na Mutokwa, na ipulauda, ku zwisa mwanaka mwa sikenge, sina liyange, muye mu ni lumbe, muye mu ni lumbe shuwa, kambe ki na Mutokwa. Sicaba ni sona sa amuhela hande pina yeo, mi ba ne ba sa iseli mezi ba kala ku shakasha fapil'a ndate mwalanjo, mane musali cwana Mabindala wa Mumbunda a yalula ni museme wo ne u yalilwe mwa ngoma kuli pili batu ba bine. Ndate mwalanjo ni ba hae ba yema nakonyana ku fa sibaka kwa babini bao. Nambula a sa bona kuli babini ne se ba li mwa sikwenda hande, a feleleza mindengu ya pina ka ku cinca hainyani, mi cwale a ba binela ni ku ba hupuza mihatelo yale ya kale, mi a li: Chamutindengu, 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 mayokoyoko. Chamutindengu, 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 mayokoyoko. Chamutindengu, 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 mayokoyoko. Yela, yela. Ni ba ne ba li mwa lapa ba zwa ku to hata-hata mwa ngoma. Ka mukwa o ne u katalize, micaha ba inama inze ba sweli milamu fapilaa bona, kono liteka zona ne li nze li mbikulwa hande. Sizana ya eza inge ye bata ku takana. Limba za shitauliwa ka mukwa wale o fita ni simbayoka kapa sinjonjo. Ha! Konji Mukotekwa, kaizela Mamutokwa Kozo, ka ku bona kuli mulamwae, munyanaa hae ni yena mwalanjo ba ta bulaiwa ki muimanjinji, ki ha kupa sicaba kuli ba ishumuse hainyani. Sicaba sa lumela mi ba kuza ni ku fa sibaka ku za likenge. Mane Kanyanga, mushimani ya n'a lisa likomu za Mutokwa Kozo, ki ha huwa fela kuli: Wa sinda kulya ku sinda, ba silambote na nabi mulwendo njina mu kutokwa mu ipuso, Mutokwa ni ndo lyo ya nyama. Fo Kanyanga n'a bonisa zibo ya hae ya maloko a Silozi, ni ha n'a li Mumbunda cwalo. Kanyanga n'a lumba mulenaa hae Mutokwa Kozo kakuli lico ne li mbwe, mi n'a li, ya lata ku ca ku lamba, a zamaye ni nabi mwa musipili, kamba a ye ku Mutokwa Kozo mwa buipuso, kakuli yena Mutokwa Kozo ki ngwe, u pila nama. Mwa ziba ni mina kuli kwa milaka ku itutwa ze ñata. Mabindala ni yena n'a se a yalile museme wa likenge wa n'a yaluzi ha ne ku binwa. Ba ha mwalanjo ni bona ne se ba eshize fa museme, mi cwale mwalanjo a to shukulwa mapi. Haiba ne ku na ni siapalo se ne si na ni mubala o munde ni ku lukiwa hande, bahesu, musisi ni baki za n'a tinile Meamui ne li cisa pasa. Musisi ne u lupuzwi hande ka bukwala, mi ne u swanezi ya n'a u tinile. Fo Meamui n'a sa inami, inze a sweli fa mañwele. Lipina za ku kenga za kala ku nela. Baopeli ba ya mwa mabizo a mañata a ne ba akaleza kuli mwendi mwalanjo a ka kenga ka ona kono kwa pala. Mamandiya u singa, tundubale, o yaya, tundubale. Mamukela u singa, tundubale, o yaya, tundubale. Maminyoi u singa, tundubale, o yaya, tundubale. Mamwiya o singa, tundubale, o yaya, tundubale. Malubinda yo singa, tundubale, o yaya, tundubale. Mamukotekwa yo singa, tundubale, o yaya. Kaufela kwa pala. Kwa mafelelezo ni Kanyanga a to latela fateñi libizo la hae ka sepo ya kuli mwendi Meamui u ka hupula mabisi a n'a mu fanga kono kwa pala. Hape Mabindala ni yena a to kena fateñi ka ku kutela mabizo a n'a opezwi kale kono kwa pala. Mwangala, musali ya n'a lata hahulu ku ambolanga ni Meamui, a lika ni yena mi a to opela mabizo a mabeli, la bulalu a to li, Mawalubita o singa. Konji ku bona fela Meamui a timoka ku kenga, libizo nji libizo. Mwa lusika lwa mahe ni lwa ndatahe Meamui, ne ku si na mutu ya n'a kile a bizisiwa ka libizo leo la Walubita. Mane nihaiba ku kwabo kukululu wa bashemi ba Meamui, libizo leo ne li siyo. Sicaba sa siyala si mbwetukile cwalo. Zeo ha ne li nze li ezahala, kashimani cwana ka ne ka bonahala ku ba ni tabo hahulu ka to beya kashañata ka masheleñi fa mukokoto wa Meamui, ne li 150 kwacha ya ma 10 kwacha fela. Zeo hape za makaza batu, kakuli ka ndate kao ne li kaenyi mwa hae moo, mi ne li lwa pili ka bonwa ki sicaba. Ne ka si ka feleza fo, ka ya hape ku Mwangala, yena mutungunyuni wa libizo, mi ka yo mu nata 50 kwacha ya ma 5 kwacha fa pata. Cwale ka bina-bina kwatuko ni mwalanjo pili ka si ka ina fa bwalango bwa milupa. Batu ba komoka ka cakao, kono ba li ki ze bonwa mwa lifasi. Mamutokwa Kozo ni munaa hae, ni bona, ne ba mbwetukile luli. Kono niti kikuli, kashimani kao ne ka na ni sifateho se sinde, ni ha ne ka fufile fa mubili cwalo. Ne ka tinile hande, mi ne ka na ni waci ye nde ye benya. Mwalanjo a se a kengile, a yemisiwa sikankuka nakonyana. Kwa tisiwa komoki mo ne ku na ni bucwala, mi ya totomiwa fahal'a toho ya hae kuli a itengenye. Mwalanjo ya n'a inyonga mezi a nanguka ilikuli a tengenye hande ka komoki kao. A nanula meto ku talima sicaba. Buñata bwa baana ba ne ba nyezi kale ba kala ku telwa ki mihupulo ye miñata. Ba leleke nji ba nyale libali? Kono shangwe, libali ki la basali ba ba to swana nihaiba feela kwa meno a mwahanu, isiñi ni lizwabande le li cwale ka Meamui wa zazi leo. Nihaike buñata bwa batu ba itusisanga linzwi le la lizwabande ku talusa bulumaluma bo bu fumanehanga kwa lipata za basali ba bande, fa li talusa musali ka sibili. Lu ka li li talusa luwesenge, kamba lona luzwezelepa, mane mwendi hape lu ka li limbwa. N'a si na fa n'a nyazahala luli sina ha se mu utwile za hae ku zwa ha pepwa, sihulu ku bale ba ne ba si ka lemuha ka iñole ka za libizo la muzwale feela la n'a kengile. Bona meto, numbu, ngo, minwana, lu sa buleli zona liteka. Luli musizana n'a yemi hande. Meamui ha kala ku zamaya ku ya kwa lapa, hape miloli ni miluezo ya lalauka. Sicaba sa buha hande mwalanjo mane ku yo fita a kena mwa lapa la habo. Mukiti cwale u felile, mi sicaba si liba habo sona. Mwa misipili ya ku menuha habo bona, batu ba zamaya inge ba lumba bunde bwa mukiti wa Meamui, ba sa libali bunde bwa hae ka sibili. Bashemi ba hae bona ne ba tabile kakuli mukiti u bile o munde, mi ne u felile ku si na mifilifili. Kono shangwe, ku tile cwañi kuli Meamui a be Mawalubita? Yeo ne li yona taba ye ne i ba zingile. Ba ca, ba nwa, kono libizo leo la Mawalubita la zinga mutu ni musalaa hae. Kanti Walubita yo ki mañi? Kauhanyo ya 3. Mei Malomba i isa Meamui kwa sikolo. Mukiti u felile, mi ni likolo li lukela ku kena. Meamui u litezi linepo za ku ya mwa grade 8, mi ni bashemi ba hae ba isepisize kuli wa pasa. Yena sa bizeza kwa mileko, mi mane Muitumwa, muluti ya n'a mu luta mwa grade 7, n'a komokile ku hula kwa Meamui zazi a zwa mwa sikenge. Ne se li musali ya tiile luli ya n'a si na ya n'a ka icatela yena fa neku la manyalo. Meamui n'a se a buheha luli. Lona lizazi la Pelekelo, sunda ye ne i tatami, ha ku to fitisiwa liñusa la kuli Meamui u pasize. N'a amuhezwi kwa sikolo se si pahami sa Lukona mwa grade 8. Ka nako yeo kwa Lukona ne ku ya fela basizana ni bashimani ba ba pasize hande luli. Sikolo se si pahami sa Lukona, nihaiba kacenu le, ku na ni baluti ba ba itombozi ku peta musebezi wa bona ka swanelo. Ka ku ba ni zibo ye, bashemi ba Meamui ba isepisa kuli mwanaa bona u ta be a bile mutu sakata ya itutile ka ku tala luli. Habusa bo mutu ni musalaa hae ba ambola za ku pasa kwa mwanaa bona. Kwa lumelelwana kuli a lekisezwe komu hape ya masheleñi a sikolo ni ze ne li tokwahala kaufela kuli a te a yo ituta ka swanelo. Komu ya Mutokwakozo ya n'a lata hahulu, ya pulu, yeo n'a beile libizo la Mei Malomba, ya kanama la Bubeli. Mutokwakozo pili a loka pulu ya hae mi a li, Mei malomba ka mana lunyotwa, na mwana mukowe ka mana nyambo. Ee, ki niti luli kuli mezi a ku kupa ha fezi linyolwa, mi ni mwana ya si wa hao, wa wahenu, ha fezi bulutu, ha isepisiwi. Kauke mwendi kamuso mushemi wa hae u to mu nga ni ku ya ni yena, mi u siyala u li nosi hape. Ne li ye tuna luli, mi ya fumana masheleñi a mañata a n'a konile ku peta za sikolo sa Meamui kaufela. Mikotana ye minde ye mibeli, wa libuka ni wa libyana, makatulo ni ze ñwi kaufela za lekiwa, mi a fiwa ni masheleñi a mwa pokoto a ku itusisa zazi ni zazi kwa sikolo koo. La Sunda, sunda ye ne i tatama, Mutokwakozo mwana a sindeketa kaizelaa hae kwa likamba la lilonji. Kwateñi Meamui a leka tiketi mwa lonji ya pili, mi isali ka nako, lonji se i tala. Nto ye ne i komokisize Mutokwakozo ne li ku bona kacaha kale ka ne ka kile ka beya masheleñi a mañata fa mukokoto wa Meamui inge ka kena mwa lonji moo ni kona. Ku bonahala kuli ne ka zwa ni yona kwa Kalabo kwa nkambe. Mutokwakozo a laeza kaizelaa hae a si na hande tabo mwa pilu, a ipulelela mwa pilu a li, Ka niti luli mushimani ki yena ya n'a kile a beya kuba ya masheleñi fa mukokoto wa Meamui zazi lale ha n'a kenga. Cwale fa, u zwa kai, mi u ya kai? Haiba ni yena ki mwan'a sikolo, ki ona kuli yena sa li mwa sitopa se si kwahalimu ku fita kaizeli ya sa li mwa lungonjo, mwa noto. Mane ni utwile ha ba li, Mina mwa bona sebene ye kwa bunde, mi ki ona kuli sikolo sa kaizeli si ka ba se si tata. Mihupulo ye ya ziyeza Mutokwakozo mwa pilu, kono a tokwa ku yo sawana kwa hae kwa bashemi. Mucaha a ikuzeza feela cwalo ku litela fo ne a ta be a kutezi kaizelaa hae ku zwa kwa sikolo, likolo ha ne li ta pumula. Mutokwakozo n'a li mwa grade 5 fa sikolo sa Libonda, mi n'a na ni zibo ni yena. Fahal'a temu ya sikolo a amuhela liñolo le ne li zwa ku Meamui, mi ne ku na ni siswaniso fo ne ku inzi Meamui ni kona kashimani ka waci ye ne i benya, ka ne ka kile ka icumbela mwa lonji fa likamba la Libonda. Ze za ekeza ni ku komokisa Mutokwakozo. Manzwi a n'a li mwa liñolo ne li a mande ili a tabo, mi Meamui n'a talusa kuli sikolo ne si zamaya hande luli. Kwa hae kona, bashemi ne ba si ka amuhela liñolo ni le likana. Mañolo a mufuta wo a selahana kweli ni kweli, mane fokuñwi ku ezanga a mabeli nako i liñwi. Kwa sikolo, Meamui ni Walubita ba pila sina mutu ni musalaa hae sakata. Feela kwa baluti, Meamui n'a talusanga kuli Walubita ne li muhulwan'a hae, ili mwan'a banyani ba bo mahe. Kacwalo baluti, niha ne ba bona Walubita ni Meamui ba ambola, ne ba nga kuli ki mutu ni wahabo. Bulikani bo ne bu li bwa mufuta wale o maswe hahulu ku mwan'a sikolo wa musizana ni mushimani. Ne se ba na ni mukwa wa ku inanga mwa lififi kwahulenyana ni sikolo, ku pyata makande a butoto feela. La lituto ne se li za mwa sitopa feela, isiñi kwande a sitopa. Bupilo bwa ipa maata, mi sikolo ha si yo kwalwa, bo Meamui ni Walubita ne se ba kona ku nonta fa sikolo inge ba zamaya singanya, mane ni ku swalana kwa mazoho. Likolo ha li kwaliwa, bana ba sikolo ba liba habo bona ku yo pumula. Meamui ni yena n'a na ni ku liba kwa Buipuso ku siya Lukona ni ku kauhana ni Walubita kweli mutumbi. Nto ye ne i sa tabisi Meamui ni Walubita ni hainyani. Kambe ne li feela ku ya ka tato ya bona, sikolo ne si swanelanga ku kwaliwanga kasamulaho wa silimo, kono mulao wa sikolo u namile fa nako ya ku pumula ni ku kwalula likolo temu ni temu. Cwale Meamui ki yo u ipumana mwa Buipuso, a si na tabo ya n'a banga ni yona pili a si ka ya kale kwa Lukona. Bashemi ba hae bona ne ba se ba mu nyolezwi hahulu, mi ne ba mu tokwa ku mu bona hape. Ha n'a fitile cwalo, ne ba tabile hahulu, mi ba mu buza ka za lituto ni bupilo bwa kwa sikolo sa Lukona. A talusa kuli bupilo bwa kwa sikolo se si pahami ne li bo bunde hahulu, mi n'a na ni balikani ba bañata ni baluti ne li ba ba na ni lilato ni zibo ya musebezi. Meamui a talusa kuli lico ni zona ne li ze nde. Meamui a yo lobala, a singanyeka za lilato la hae ni Walubita. A ba ni sepo tuna ye li ba ta be ba nyalani ha ba ta hula. Busihu kaufela a lolaka fela za ku tukutwana twa fa sikolo mo ne ba ipatanga ni Walubita ba bañwi ha ba nze ba bala nako ya manzibwana. Za ku zamaya ba nze ba hela mwa macacani a Lukona ku cana milomo ni mambongo za ba ze ñata mwa boko bwa Meamui. Ha n'a izo nopa buloko, ne se li kasamulaho wa ku lila kwa likuhu za bubeli, malungasiku. Ku kena sikolo ku na ni munati luli, kono haiba si keniwa ka bumpale, si kalanga ku ba inge mulyashinji. Kauhanyo ya 4. Meamui u yema mwa hae. Fahal'a pumulo, Meamui a kupa ku yo ina ni bo kukwa hae ba pepa bo mahe. Ne ba pila libima ze 10 ku zwa munzi wa Buipuso. Munzi wa bona ne u bizwa Mutata, Mutata. Ne ku yemi kota ye tuna ya mutata ye ne i bonahala kuli ne se i na ni lilimo ze ñata, kakuli nihaiba muzauli o ne u li fahal'a munzi ne u bonahala ku ba ni lilimo ze nyinyani ha u bapanyiwa ni mutata wa mwa Mutata. Meamui a yo kena mwa Mutata a si ka libelelwa. Bo kukwa hae ne ba ina ba nosi kakuli bana ne se ba li ku yo bata. Musali-muhulu a komoka ku to bona muikulya ya to fita manzibwana ka nako ya n'a si ka mu libelela. Niha ne ku li cwalo, ba mu amuhela ka tabo ni ku mu fa mulalelo hande-ndende. Ha se ku fitile sunda, bo kukwa hae Meamui ba lemuha kuli muikulya bo ha utwani ni masunso a n'a na ni miunko. Miunko ye minde kamba ye maswe kaufela ne li butata wa shelula. Luli ne ku bonahala kuli ki kale a imiza. Kwa Buipuso kona, ne ba si ka lemuha se siñwi ni hainyani. Mane bona ne ba sweli ku lukisa za kuli u ya cwañi kwa sikolo. Kambe ne ba zibile, kambe ne ba ta pazuha lifuba bakeñisa ku nyema. Sina bo ndatahe Meamui ha ne ba kile ba eleza bana ba bona kuli bupilo ki masunda, ki fa lifasi la kala za lona. Mutu ha yemi mwa hae bupilo bwa cincanga hainyani fokuñwi. Meamui ne li mwana ya n'a si na mahañi, ka mbanga-mbanga, kono fa a kala ku bulelanga manzwi a n'a fosahalile ku ba bahulu. Mane, ka nako ye ñwi, a lwahaka mushimani ya n'a mu komoka ha n'a shelula kwatuko a nzila ye zwa kwa siliba. Hape nako ye ñwi a lamba kanana lubaka, kabakala kuli ne ka mu seha ha n'a palelwa ku inama ku fiyela fande a lapa la bo kukwa hae. Meamui ha n'a buziwa kuli ze za mifilifili li kalile lili cwañi cwañi, yena n'a alaba fela kuli ne li mukwa wa hae kweli ha ile kwa lififi. Bo kukwa hae ba mu bizeza mwa ndu ni ku mu kupa kuli a ba taluseze ya mu ziyelize. Ni fo Meamui a hana ku alaba, a kuza fela. Bo kukwa hae ne si macembele mumbulu, ne ba sa ikutwa, mi ne li ba lilimo mwahal'a 60 ni 70 cwalo. Ba talusa Meamui kuli haiba a sa buleli, ba ta be ba mu bizelize bo Namoyo kuli ba to mu zwina ni ku to mu tokotisa ku fitela a bulela. Kono shangwe, mutu ya sa kalukile u tata, ni fo a pala ku bulela libizo la ya n'a mu ziyelize. Mwa pilu Meamui a ipulela kuli n'a ta yo shwa cwalo a sa buleli libizo la muuna kamba konji yena muñi ha ne a ka eza cwalo mwendi. Kabakala mihupulo ye cwalo, Meamui a ititanga ka ku eza buhali mane bo bu fita ni bwa pula ya katose. Mulimi u kutula seo a si cala, wa mabele u kutula mabele, mi ni wa mbilimbili u kutula yona mbilimbili. Bo kukwa Meamui ba ina mazazi a mabeli ba komokile. Ne ba nze ba ipuzanga kuli mulwalo wo kikuli bashemi ne ba u ziba nji. Kono hape kalabo ya pala kuli i be cwalo, kakuli kambe ne ba ka be ba mu file katilotilo ka ku ba zibisa za teñi. Cwale ka ku ba batu ba bahulu, bo kukwa Meamui ba hupula ku mu fa manzwinyana pili ba si ka mu lumela kwa Buipuso. Manzibwana ha ne ba nze ba tona ba mu taluseza za bupilo ka ku tala, ba li, "Meamui, na ki na ni pepa maho, mi milelo ya maho ku wena na i ziba hande. Tato ya hae kikuli u be muituti ya ciukile mwa lituto ze ipitezi. Bona buñata bwa basizana ba munzi wa henu mo ba bulaelwa ki masila, mulola, ku u bona ki litohonolo. Cwale wena ne u konile ku pasa ku ya kwa sekondari, ko ba palelwa ku fita ba bañata, kono u to eza lika ze nyembunyisa sina ze. Fa, mwanaa mwanaka, kamuso u ta ni hupula." Ka nako ye, Meamui n'a se a sweli feela ku lotisa mioko. Bo kuku wa hae ba zwelapili ku mu bulelela kuli bupilo bwa lifasi ne bu na ni miliko ye miñata. Ku yona miliko yeo, ne ku na ni wa n'a li ku ona Meamui, o ne ba bapanya ni wa Jonasi ya n'a kile a miziwa ki tapi a pila. Kwa limakazo za Malozi ba li, mwendi makazo ya Mwanambinyi ya ku likela mwa mubu ki yona ye ne i sutelela. Taba kikuli, ze ki likezo ze sabisa, mi ya itenga ku zona konji ya itoboha ku pila. Ba ekeza ku talusa kuli musizana u swanela ku lemuha kuli palisa ya benya, ya benya ha i sa li ye nca, mi ha i se i hulile ya oma ñoo. Nako yeo ha i fitile, limuka ni likokwani ze ñwi ze cwale ka lipulumuki za libala kuli palisa yeo ne i na ni mulo o munati o ne li zwepa ni ku itulisa zazi ni zazi ku eza linosi ni lico ze ñwi. Meamui ha bona kuli bo kuku wa hae ha ba fezi ku laela ni ku mu eleza, a bata ku yema, kono a hanisiwa. Nto ya n'a bata ne li ku funduka ku liba ku bo mahe kwa Buipuso. Bo kuku wa hae ba mu taluseza kuli za ezize ki lika ze swabisa, mi bashemi ba hae ha ba na ku yo li tabela nihainyani. Lisinyehelo za bashemi ku zwa fa pepezwi ku to fita fa n'a kuma ni za kwa sikolo ne li utwisa hahulu butuku. Meamui ku mu ezanga cwalo inge a ka lwana ni ku nyema, mi ki ku nyema. Ee, ku nyema ku fita ku swaba ni ku ba mamukwatasi, kuli mwendi n'a ka shwelwa mañeke. Bana ba kacenu ki ba sili shangwe. Ki yo Meamui u palezwi ku kenwa ki manzwi a bo kuku wa hae, mi u liba Buipuso. Zazi la n'a fitile mwa hae, a iponahaza ku ba ya n'a nyolezwi ku ya kwa sikolo, kono kai? Mba ki mba mama. Manzibwana a palelwa ku ca litapi za sikakata za linembele za n'a tabelanga hahulu pili a si ka kena kale mwa butata bo. Bo Mamutokwakozo ba palelwa ku utwisisa se ne si paleliswa mwanaa bona ku ca litapi za n'a latanga hahulu linako kaufela ze felile. Bo ndatahe Meamui ni bona ba lemuha kuli Mamutokwakozo n'a si na mwangalo zazi leo. Ba buza ba ku bona, mi ba komoka hahulu ni bona ku utwa kuli Meamui n'a palelwa ni busunso bwa sikakata sa linembele. Bo Mutokwakozo ba tokwa kozo ni bona. Kwa lumelelaniwa kuli taba ye tisize zeo i batisiswe, nihaike sibeli sa bona ne ba sa tabeli ku utwa kuli ki mulwalo. Zazi leo, ba yo pumula inge ba na ni lipilaelo mwa lipilu. Habusa lizazi niha ne li pazuzi cwalo, bo mutu ni musalaa hae ne ba li mwa maswabi a matuna. Kabakala ku sa utwisisa, Mamutokwakozo a ituma pilu ku buza mwanaa hae ya n'a lateha hakalo. Pili Mamutokwakozo a si ka buza kale mwanaa hae, a ya kwa muzuzu ku yo lapela kuli Mulimu a be ni yena ka nako ya ñalelwa yeo. Musali wa batu a lapela ka pilu ya hae kaufela, nihaike n'a sweli ku palelwa ku tuhelela pilu ni boko kuli li lumele kuli Meamui n'a itwezi. Meamui a kala ku ipona bufosi, kono ni fo hape a hana ku tumusa libizo la ya n'a mu file mba. Bo mahe ba lapezi, kono shangwe. Mane ha n'a latula kuli n'a si na mulwalo, ki ona bashemi ha ne ba ikutwa handenyana. Bo ndatahe bona pili ba ikambusa kwa ku mu zungubaza. Bo mahe Meamui ba mu kenya mwa situngu kuli ba ambolele mwateñi ni yena. Meamui a buziwa lipuzo za kuli muñaa mulwalo ne li mañi, ni kuli u sebeza kai. Yena a halifela bo mahe. Mane a itusa pulelo ye maswe ye li, "Ima, haiba mu zwelapili ku ni kataza, ni ka kupa bo ndate kuli ba mi leleke, mi na ni ka yo ba batela musali u sili, kakuli mina mu na ni mulomo." Mala a mwa mba ya Mamutokwakozo a tatana, a inyapa fa silupi kuli a utwise kuli za utwile ne li za niti kamba n'a lola. "Apwe! Meamui, kacenu ki wena u ni alaba cwalo?" "Eni, ki na. Kakuli mwa ni kataza. Mina mu inzi ni bo ndate, mi mu ca ni ku tina hande, ku si na ya mi ezeza lilata. Na mu ni bulaisezañi tolongo ye si na lipaki, ni shwe ni si na ngu?" Bo Mamutokwakozo ba kuza hainyani pili ba si ka yema kale ku yo bata bo muunaa bona kuli ba ba utwise kwa malasambwa a n'a ba utwile ku mwana ya sozo sinyehela kwa lukona. Bo mahe Meamui ba lika ku talima kafa ni kafa, kanti mu bo muuna-muhulu ne ba inyongamezi kwa mulaho wa situngu. Ze ne ba ambolela bo mutu ni mwanaa hae wa likangate, litaba kaufela ne li felezi mwa mazebe a bo Mutokwakozo. Mamutokwakozo ha palezwi ku fumana wa muuna, a ina fa mutandalo o ne u kile wa siyala kwa likota za siemboka sa Meamui. Musali wa batu a lotisa mioko, mi a itataula yona, ni ku lotisa hape ye miñwi. A bata ku huwa ka linzwi le li pahami, kono a ikeleza hape kuli kezo yeo i ka makaza fela sicaba. Ndatahe Namakanangelwa ni yena a eza inge musalaa hae fela. Yena n'a si ka hupula ku lila ka linzwi le li pahami, sina ha mu ziba kuli mioko ya baana ba bañata i wanga fela inge ya kulu. Kono shangwe, ku talima kwahalimu ni kwa lizazi, sibeli sa bashemi ba ne ba bona fela lififi le linsu. Ba palelwa ku utwisa kuli manzwi a ne ba utwile n'a zwile mwa mulomo wa mwanaa bona ye ne ba lata cwalo. Libizo le la Meamui ha li swani ni mabizo a mañwi a ku yola kwa batu ba ba ikezi kamba ba ba sa pila. Batili, le ki mufuta wa mabizo ale a cwale ka bo Mikatazo, Manyando, ni a mañwi a supa kuli bashemi ne ba na ni makulano ka nako yeo ne ba itwezi bana bao. Cwale yeo, yo n'a bizwe Meamui, ili ku talusa mezi a maswe, mi butungi bwa teñi bu talusa kuli mulwalo ne u katalize mahe. Ka niti luli, bo Mamutokwakozo ba kile ba nyanda hahulu ha ne ba itwezi Meamui. Ne ba ca lico za ku keta, mi ne ba utile ku eza inge lucwañi fela mane ku fitela ba tamuluha. Niha ne ba li fa kota, luli ne ba inzi nako ye telele hahulu inge ba sweli ku nyapisa pili ba si ka tamuluha. Cwale kuli mwana ya n'a ba nyandisize cwalo a ba lwahe, ne ba si ka tabela luli. Hape mwana Mulozi ya zwa fa munanga wa Mangumelanda yona Lyambai kwale kwa Libonda kuli a eze lika ze cwalo ne ku swabisa hahulu. Kono zwelopili ku ba banca ba kacenu ha ba si na hande ngana, ba lyangunuka ni ku fulalela ze nde, mi lifasi ni lona la ba otanga. Mamutokwakozo a komoka ha bona wa muuna a mu yemelezi a sweli mwa linoka. Hape muuna wa batu a eza wa kulu habeli, ki ona a li kwahela lishumi. Kupu! Mi Meamui ze ha ne li ezahala, n'a li lubukezi ka meeto a hae mwa bubeli bwa ona. Bupilo ki masunda. Za ku kuza kwa Mutokwakozo ha li makazi ku ya ka sizo sa Malozi. Mwana Mulozi kaufela ya hulile ni bashemi ba ba lata ku fa zibo mwendi a ka swana a ba ni zibo ya likezo za bo Lyaminzi. Fa lwama ku za miinelo ya bozwa ni ku sa ipuluka hande kwa bana ba mba ni banyaleli kamba banyalwi. Ku na ni likunutu ze ba yo shwanga ni zona ba sa li punyezi mutu u sili kwand'a sifosi seo. Hape ki niti kuli Mulozi ha lati ku sinya mwan'a hae libizo. Mutala wa ze ñwi za likezo za mufuta o cwana ki ze cwale ka ya nduna yo muñwi cwana. Ne ku na ni mucaha ya n'a fundukile ku ya kwa njanji ku yo bata misebezi. N'a fundukile kasamulaho wa ku nyala musizana yo munde wa mwa munzi o ne u li kwahule ni wa mucaha yo. Mucaha a sa ile kwa njanji, kwa fita kweli a sa kuti ku to nga musal'a hae. Manzibwana a zazi le liñwi, musal'a mucaha yo a yo liyeha hahulu kwa siliba. Muuna, muñ'a munzi yo, n'a li yena ndatahe mucaha, a hupula ku hata-hatela kwa neku la siliba. A sa li kwahule a bona mukwenyan'a hae a tuba likande ni muuna yo muñwi, kono bakeñisa kuli ne se ku na ni lififi, muuna, muñ'a munzi a palelwa ku ziba muuna yo. Ka ku ba mutu yo muhulu, muñ'a munzi a kutela kwa hae a swabile. Pono ye, ya tisa kuli muuna-muhulu a zibe se ne si tisa kuli mukwenyan'a hae a si ke a bilaela za ku sa kuta kwa mucaha ya n'a mu nyezi. Malozi ba ize, kwa langa ka sawelo, ilikuli ku bona ha ki bukuba. Mutu yo muhulu ha boni sika, wa si nahanisisa mane a te a si utwisise ni ku si bonisisa. Sina manduna kaufela ba ba ziba ku zamaisa minzi ni ku mamela bana ba bona hande, muuna-muhulu a litela kuli likuhu za bubeli li lile. Ka nako ye, bo Lyaminzi kaufela ba zuhanga ni ku tina licansi za bona ku ya fa kota ye li fahal'a munzi. Mu mamele kuli misumo ye endekiwanga fa likota ze i na ni lituso za yona. Fokuñwi, ku banga mañata a bucwañi ni mabalelo cwalo. Sina manduna ba bañwi ni yena ndat'a mucaha a yo endama hande fa kalulo ye ne i mu fa pono ya ndu ya mwan'a hae yo. Ku ne ku fitile fela mizuzunyana ki ha mukwenyan'a hae a kwalula sikwalo ni ku zwela fande ku ya kwa mulaho wa ndu. Musali yo a kuta, a to yema nakonyana fa munyako pili a si ka kena mwa ndu hape. Musali a sa ikolwise kuli ne ku si na ya n'a zuhile mwa hae, a kupa muenyi ya n'a li mwa ndu ni yena kuli a funduke a si ka bonwa ki batu. Mwa ndu, kwa zwa muuna, mi muuna yo a liba kwa ndu ye ñwi mwa hae. Ndu yeo ne li ya munyan'a hae. A komoka kono a ziba kuli kanti muuna wa kwa lisima ne li mañi. Muuna-muhulu a kuta ku yo lobala, mi hape isali kakusasa luli, lizazi ha se li pazuzi, a ya ku yo zusa mukwenyan'a hae. Mukwenyani a alaba ka tabo kuli n'a zuhile hande. Muuna-muhulu a itumela, mi a liba kwa misebezi ya hae. Kweli ya bubeli mucaha a kuta ku to nga musal'a hae, kono zeo ha ne li to ezahala, musali n'a se a itwezi nihaike mucaha n'a si ka lemuha. Kono mucaha ni musal'a hae ha se ba ile, muñ'a munzi a yo punya kunutu ku munyan'a hae. Sifosi a kutumana cwalo ni yena. Mubali a nahane ze ne ezahalile, mbututu ha n'a pepilwe kwa bukuwa, mwendi ku buza ngaka. Kauhanyo ya 5, Walubita wa zibahala. Meamui u palile. Kana ni Walubita u cwalo nji? Za mayemo a Walubita ni bahabo lu ta li utwa cwale. Kwa sikolo Walubita a yo lemuha kuli mutu wa hae n'a siyo. Kapili-pili a lemuha se ne si ezahalile, mi mwa boko bwa Walubita kwa taha libizo la munyan'a Meamui, Mutokwakozo, ya n'a kena fa sikolo sa Libonda. Keyala n'a i ziba, mi ni lona libizo la munzi n'a li zibile hande. Walubita a landula likatilo-tilo ku buza mulamwae za ko ne ku ile mutu wa hae Meamui. Liñolo ha li na mahañi, mi la ya mane konji mwa mazoho a Mutokwakozo kwa Libonda. Mutokwakozo mwana n'a nze a utwa ni ku bona ze ne kenezi lubasi lwa habo, mi ki ha a hupula feela kuli ne ku si na tuso ya ku pata mutu ya n'a utwisize bashemi ba hae butuku cwalo. Mutokwakozo a ya ni liñolo kwa bashemi ba hae, mi a yo li fa bo mahe ni ku ba taluseza kuli ba li bale ka tokomelo, kakuli ne li zwa ku mutu ye ne ba sweli ku bata ka meeto a mafubelu. Liñolo ne li ñozwi cwana: Lukona Secondary School, P.O. Box 910000, Mungu, 9 Kandao 2005. Ku Mutokwakozo, Mutokwakozo. Minange, na ku lekula mo u zuhela ni bashemi kaufela. Meamui u zuha cwañi, mi kiñi ha si ka taha kwa sikolo? Ni mu litezi nako ye telele ni sa boni liñolo la hae kamba ku mu bona. Haiba u ka ni alaba ka nako, ni ka itumela ka ku ku lumela masheleñi a kuli u ni fele yena, a tahe ni to ziba se si ezahalile ku yena. Na ki na yale ya inzi ni yena fa maswaniso a na ku lumelelize mwa Yowa ni Liatamañi, mi hape ki na yale ya na kile a mu nyembula masheleñi a mañata ha na zwa mwa sikenge. Meamui ni mu zibezi kwa Kalabo ñohola ha na ile ni ba bañwi ku yo laha mbola. Cwale, ki mulikanaa ka wa kale, mi ni swabile hahulu ha palezwi ku taha kwa sikolo. Haiba ki masheleñi a palile, na kona ku lumela masheleñi a tokwa kaufela. Bo ndate ni bo ma ki bafumi ba ba eza pisinisi kwa nkambe ya Kalabo. Keyala ya bo ma ni bo ndate ki yeo: Mutompe S.T. Walubita, Mucilakuso Store, P.A. Kalabo. Cwale haiba u ni ñolela ha ni li kwa pumulo, u ñole ka yona keyala yeo. Makande ki a mañata, kono u ni alabe pili. Bashemi ba mina ni yena Meamui ba lumele. U ni alabe, na kupa minange. Meamui a si ke a nyanda, na inge ni sa pila. Mulimu a be ni yena. Na wa hao, Walubita Walubita. Bo ma Mutokwakozo ha ne ba bala liñolo le, ne ba palezwi nihaiba ku kobya kuli mwendi li ka swana li lateha. Ku lateha nji ku lateha, kakuli za teñi kaufela ne se li eza inge litolo fela. Ki yo yena muika u ipeya fa ngandaleza ku fita za n'a eza Meamui za ku ipata-pata. Ki yo muika wa itibahaza hande-nde, mi mane u fa ni keyala ya bashemi ba hae kwa Kalabo, a si na sabo ye swana ni ya Meamui. Cwale, kanti yena u kena mwa bukai? Muñolo wa hae u bonisa kuli se li wa matopa. Walubita u li libizo la sintolo sa habo ki Mucilakuso, ili ku talusa kuli ya saba kwapili. Libizo le li bonisa kuli bashemi ba mushimani yo ki Malozi tota. Ha se ba felize ku bala liñolo leo, ba li isa ku bo Mutokwakozo kuli ni bona ba ikutwele ze ne ba utwile. Liñolo la isiwa ki bona bo mahe Meamui ka sibili. Ha ba yo fita, ba kubama ni ku tambeka ba ku bona liñolo leo, mi ba yema ku kuta kwa sishete ko ne ba nga mbonyi. Ba yo ina inge ba sweli ku nahana za liñolo leo. Ba itama kuli ha ba na ku li zibisa Meamui sina ni Mutokwakozo ya n'a ñolezwi ha n'a sa lati cwalo. Bo Mutokwakozo ha se ba felize ku bala, ba kutumana mizuzunyana. Kasamulaho ba biza bo ma Mutokwakozo, mi ba to ambolisana fa liñolo leo la mitolo. Mane Walubita kuti wa ba lumelisa. Fo ne ba inzi bo Mutokwakozo inge ba ka fufa ku ya kwa Lukona ku yo bonana ni maticele kuli ni yena Walubita yo a zwe kwa sikolo. Ni yena a ta yo nyanda sina mwana mwa ka nyandela Meamui ya sinyelize sikolo sa hae. Bo Mutokwakozo ba fitisa milelo ya bona ku bo ma Mutokwakozo, kono bo ma Mutokwakozo bona ne ba sa boni taba ye ka mukwa o cwalo. Bona ne ba bona kuli bunde ki ku zibana ni bashemi ba Walubita pili. Kasamulaho wa ku kanana nakonyana, sibeli sa bona ba lumelana kuli ha ku na tuso ya ku sinya sikolo sa Walubita haiba yena a sa kanani ni bona. Ba ñola cwalo ni takazo ya bona ya kuli ba te ba kopanele kwa Libonda ku muitumwa ya n'a luta fa sikolo seo. Ze ha ne li ezahala, Meamui n'a sa zibi se siñwi, mi bashemi ba hae ne ba lumelani kuli ne ku si na tuso ya ku ambola ni mwana ya ka shwau cwalo. Lizazi la litaba ha li fitile, mutu ni musalaa hae ba ya kwa sikolo sa Libonda ku yo ambola ni bakwange bashemi ba bona ka mukwenyani ye ne ba sa zibi. Bashemi ba Walubita ba komokiswa ki bunde bwa ma Mutokwa Kozo, kono hape ba komoka za mo libizo la mukwange mushemi wa bona wa muuna ne li mu lunela. Mutokwa Kozo n'a bonahala ku luka hahulu, mi he ka nako ye ne ba amuhezi liñolo la hae, ne ba sabile hahulu kuli mwendi ba yo ambola ni sipulumuki se si ipile lilumbatina la bulwani. Makande ne a amile fa ku ba zibisa kuli yena mwanaa bona Walubita ki yena ya n'a ba file sikuka sa ko ne ba fumaneha, mi n'a itamile kuli ne li yena ya n'a li mulikan'a Meamui kwa sikolo. Cwale fo, Meamui ha n'a palezwi ku kuta bakeñisa mulwalo, ne ku akalezwa kuli ne li yena ya n'a ziba za ona. Ze kaufela ne li tiisezwa ki liñolo la n'a ñozi ku buza kwa n'a ile Meamui ha n'a si ka kuta kwa sikolo se si pahami sa Lukona. Makande a zamaya hande, mi bashemi ba Walubita ba fitisa maswabi fa sinyehelo ya lubasi lwa Meamui ni ku nyaza kezo ya mwanaa bona ye maswe yeo. Bo mutu ni musalaa hae bona ba yema fa kuli Walubita a te a to fita kwa buipuso ni ku to itumelela mulatu wo. Ku zwa fo, ba zibisa bashemi ba Walubita kuli litifo za milatu ni ze ñwi li ka ambolwa mbututu ha se i pepilwe. Bo Walubita ni bakubona ba itumela hahulu ka muhato wo. Ba kauhana lizazi ha li li fahal'a toho, mi ba ne ba ya kwa Kalabo ba kwela lonji ye ne i zwa kwa Mungu. Lipilu za bo Mutokwa Kozo ni ma Mutokwa Kozo. Lipilu za bo Mutokwa Kozo ni ma Mutokwa Kozo za kutelwa ki mwangalo, mi zazi leo ba lobala buloko bo bu tiile. Kiñi hape? Kanti mutu ye ne ba bata ki kale a zibahala, mi mane ba zibile ni bashemi ba hae luli ba mu pepile. Kopano ya bashemi i petahalile, cwale ku siyezi ya bana ni bashemi ni ze ñwi ze ne li tatami likopano zeo. Meamui n'a komokile ha utwa kuli bashemi ba hae ne ba izo kopana ni bashemi ba Walubita kwa Libonda. Puzo ne li kuli, ne ku tile cwañi kuli libizo la Walubita li tongolwe ki bashemi ba ne ba bonisa handendende kuli ha ba na ku mu ziba konji yena ha n'a ka mu tungumununa? Meamui a ziyeleha hahulu, kono a palelwa ku buza bashemi ba hae. Zazi la n'a zibile nto yeo, a palelwa ku bona buloko. Busihu kaufela a lola ka Walubita, mane ni bona bashemi ba hae ba n'a sa zibi. Mutu ha keni mwa butata, u ziyezwa ki ze ñata luli. Silalanda kaufela ba utwa za kashwau ni mulwalo wa Meamui. Taba ye maswe i yamba sina mulilo wa lubya. Mane ni kwa Lukona, Walubita a yo utwa za ku tokwa likute kwa mulikan'a hae. Walubita a swaba hahulu kakuli n'a hupulanga kuli bunde bwa sifateho sa Meamui ne bu paka ni pilu ya hae kamba lu ka li mikwa ya hae. Kono eshe, fa cwale liloko lale la muwa ka ulu ka shendo, mbali mulombwe ni wa lilomo, la italeleza hande. Liloko ha li kwalilwe hape. Likolo ha li kwalilwe hape, Walubita a ya kwa bashemi ba hae kwa Kalabo inge a swabile. Fela n'a si ka ziba kuli bashemi ba hae ni bashemi ni ba Meamui ba zibani kale. Mwa lonji Walubita n'a kuzize tuu sina ngu. Mane ba ne ba ziba za Meamui ba kala ku shendekela kuli ki mo ne ba bonela. Fo ne i fwa malonji kaufela, Walubita n'a sa zwangi sina bana ba sikolo ba bañwi. Mushimani a zamaya a nze a nahana ze ni zani, kono fa lipuzo za hae ne ku si na puzo ya n'a fumanela kalabo ye tezi hande. Musipili wa zwelapili. Lonji ha i atumela Libonda, Nyambe, mushimani ya n'a palezwi ku ambolanga ni Meamui bakeñisa Walubita, a pukula pina, pina ya Nyambe ya sehisa batu kaufela mwa lonji mo. Nyambe n'a opela inge a bina, mi n'a opela cwana: "Basizana, mu tuhele ku fumana limba, kwa yuka, se ku fitile lindonga ye la mina, sikolo se mu sinya se, mu ka lila basizana." Nyambe n'a opezi cwalo konji lonji ha se i siile Libonda handendende, kihona a kuza. Haili yena Walubita n'a nyemile maswe, kono sina ha mu se mu utwile za kuli ne li kaananyana fela, ha ku na za n'a ka eza. Nyambe yena ne li lipako la mushimani ya n'a be a bile singangalume. Cwale Walubita a kutumana ona cwalo mane konji ku yo atumela Kalabo. Fo cwale Walubita a itoboha wa mutobo, mi ni yena a opela pina ya ku shendekela Nyambe, mi a li, "Sa ni nyemela, oho, sinyeme, sinyeme koo! Na ha ni na taba, ha ni na taba ni sona. Sa ni nyemela, sa ni nyemela, sa ni nyemela, sa ni nyemela, sinyeme, sinyeme koo! Na ha ni na taba, ha ni na taba ni sona." Lonji kaufela welete, mi loli ya lalauka, kono muzamaisi wa lonji a lemuha se ne si ezahala, mi a kalimela bana ba sikolo kaufela. Fo cwale ba kuza tuu, mane konji fa likamba la Lwanginga kwa Kalabo tota. Kauhanyo ya 6, Walubita u bitiwa ki taba. Zazi Walubita a yo fita kwa Kalabo, a yo fumana liñolo le ne li zwa ku munyanaa Meamui, Mutokwakozo. Mwa liñolo mo Walubita n'a zibiswa kuli Meamui u yemi mwa hae, mi bashemi ba zibile taba. Ku zwa fo, Mutokwakozo a zibisa Walubita kuli mane ni bona bashemi ba hae kwa Kalabo ba zibile, ni kuli ba kile ba talima litaba hainyani kwa Libonda. Ze ha li to wela mwa mazebe a Walubita, a ina fafasi ku zwa fa kapula ka mukata fa n'a inzi. Ka nako yeo bashemi ba Walubita ne ba sa li kwa sintolo sa bona ku lekisa. Ne ba sa zibi kuli kamilatu u fita lili ku zwa kwa Lukona bakeñisa linzila ku kataza mazazi a mañwi. Mucaha a komoka hahulu ku utwa kuli ze ne palelisize Meamui ku kuta kwa sikolo ne li mulwalo, mi luli ha ku na cwañi ne li wa hae yena Walubita. Za mwa lififi cwale li tile mwa liseli, mi ku sa utwa ki kale ku iponahaza fo ku li twaa. Malozi ba ize, "Mwanuke a lilela mutu wa liñwalala, u mu lese a u kolakole." Taluso ki kuli mwanana ha lilela toho ya liñwalala, u mu tuhele a i lwazalazwe, mi ki hona a ka ziba kuli ya baba. Walubita zazi la n'a tamile musipili wa ku ya kwa Libonda kuti ku yo nga libuka za hae, n'a kile a hanisiwa, kono n'a hanile ku utwa. Musipili wo ki ona wale wa siyemboka sa Meamui. Walubita n'a ize kuti mulikan'a hae Liwali n'a mu lwalelize za libuka ha ne ba zwile kwa sikolo pumulo yale. Mwa Libonda ne ku si na mulikan'a Walubita wa libizo la Liwali, ya n'a li teñi ne li Meamui mabapa ni Libonda mwa munzi wa Buipuso. Za munyembu wa 150,000 kwacha mwa li hupula, mane ni za 50,000 kwacha ye ne filwe Mwangala ka ku kona ku tungununa libizo la ma Walubita. Cwale fa kacenu Walubita u buyela o cisa bakeñisa likezo za hae. Bashemi ba Walubita ha ba fita, ba fumana mwanaa bona inge a kutumani fa lisina la kota ya kwaba ye ne li mwa lapa la bona. Ne ku li bunolo hahulu ku lemuha kuli mushimani n'a inzi ka maswabi a matuna, kakuli hañata ne li mutu wa sipale. Cwale ha ina fa mubu, fo ku si na nihaike liseho, ne ku bonisa kuli bunde ne bu suluhile. Bashemi ni bona ba ikenela mwa ndu, ba sa mu ambolisi, ili ku mu bonisa kuli ne ba si ka taba mwa lipilu. Ha se ba inzi ni ku feza ku imyaula tutii twa ngulu to ne ba bulukezwi, ba ya ku yo ina mwa ndandulu. Mwateñi ba kala ku nepana manzwi ka za taba ya Walubita. Bo mahe Walubita ba eleza bo Walubita kuli ba si ke ba ipulaisa ku mu buza zona zazi leo, konji haiba yena a ka kala ku eza cwalo. Bunde ne ba li ki ku mu fa mazazi a mane kuli ba bone butali ni ngana ya hae fo li fita, haiba wa ziba za ezize. Bashemi ha ne ba sweli ku ambolisana zeo mwa ndandulu, Walubita a buza munyanaa hae Malikiso kamba bashemi ne ba felize ku ca. Malikiso a yo nangela mi a fumana kuli ne ku si na ze ne ba eza bashemi kwanda ku ambola fela. A kutisa kalabo kapili-pili ku Walubita. A kutumana nakonyana, ki hona a yema ni ku liba mwa ndu kwa bashemi ba hae. A fitile a ina fa tuko ni kabati bukaufi ni bo mahe, mi a kutumana cwalo a sa buleli. Ni bona ba mu fa fela meto ku si na se ba bulela. Kwa nalulelule mucaha a ikomona ni ku iñwaya mwa toho, a kala ku bulela sina cwana, "Na ne ni li ni ka, kono ne ni si ka ziba, cwale ni kupa ku ni swalela, ha ni zibi, na ni kupa swalelo." "Swalelo yañi?" Bo ndatahe ba mu buza. "Sha, ne ni li mwendi fo lu nwi, mwendi za Meamui ni mina mwa li ziba." "Luna lu ka li ziba cwañi, kanti wena ki wena ya li bulela? Meamui ufi? Meamui u ezizeñi?" Mucaha a ziyeleha hape mi a kutumana hape. Ka pilu ya sina, a tumusa hainyani linzwi ni ku bulela inge a talimezi fa kabati, mi a li, "Ku na ni musizana ya ni tamelelize kuli ni mu file mulwalo mi u zusizwe kwa sikolo." "Kutela hape, bati na ha ni si ka utwa hande. Ni utwile fela kuli mulwalo." "Eeni, ku na ni musizani ya itwezi ya bizwa Meamui, mi u ina kwa Libonda, mwa muzi wo bizwa Buipuso." "Cwale musizani ya ina mwa muzi wa kwa Libonda ha itwala, wena u to bilaelela luna kabakalañi?" Walubita a talusa kuli ne li yena ya n'a mu ziyelize cwalo, mi sikolo ha si kwaluzi yena Meamui n'a si ka kuta kwa sikolo. Bo ndatahe Walubita ba mu bulelela kuli zeo ne li za hae, mi ki mangoma a hae a ta mu lyantela. "Haiba wena u zwanga kwa Lukona ku to fa bana ba batu milwalo kwa Libonda, u ta kopana ni bona manduna ba Libonda, bo munamuhulu, ba ta toka." Walubita a tokwa za ku bulela, mi a zwelapili ku kutumana fela. Ka ku bona mwa n'a bonahalela, bo mahe ba mu bulelela kuli a zwele fande, kakuli bona ni bo ndatahe ne ba na ni za ku ambola lisiñwi. Kezo yeo ya tokwisa mucaha mwa ngalo. Lifasi ne se li bonahala ku ba le li fubelu telee. N'a na ni sepo ye li u ta shwelwa mañeke. Kono ki fa u lelekelwa kwande, a si ka utwa maikuto a bo mahe ni bo ndatahe. A yema ka ku kokotoka ku ya fande ku yo ina, ili hape fa kapula fa n'a zwile ha fita-fita. N'a inzi fateñi mizuzu ye mine fela, mi a ina fafasi ni ku yendamena fa kota ya kwaba hape. Mwa ndu, bo ndatahe ni bo mahe ba isa taba mo ni mwani, mi ba lukisa kuli ba ka litela cwalo ku fitela ba utwa se siñwi ku zwa kwa bakwange, bashemi ba bona kwa Buipuso. Mwendi ne ba ezize hande, kakuli basizana ba kacenu ba tata. Kacenu u li ya mu ziyelize ki yo, kono ha yo pepa, kana ki kasame. Milili, bwi, ye mitelele ya sisame. Bunde ki ku litelanga kuli mu te mu ikolwise hande-ndende kuli muñaa mulwalo ya zibahezi ki yena luli, mi ni mbututu u na ni sobozi ya ndatahe. Kwa Buipuso, ni kona sa sita inge si se fela. Meamui na talimelwa fela ha na palelwa ku ca lico. Zale za ku mata-mata ku bata lisili mutu ha kula ne li siyo. Esi yena yo u na ni ngana ku fita bo mahe, mi zazi lale u ize, ha ba zwelapili ku eza mulomo, u ta batela bo ndatahe musali u sili, ku lelekwe bo mahe. Cwale se ba ta ipulaiseza ku tusa mwana ya na ni lipulelo ze cwalo ki sikamañi? Tala ya liulu, Walubita ki wa ku beya mwa liito. Ba bahulu ba ize, "Kanoke ka sa ambelwa ka lungamene tumoni." Mwanana ya sa utwi litaelo, wa siiwa cwalo kuli a te a iponele. Mwana ki ya welwa ki miluti. Bubangoki bwa Meamui ne se bu ile ku nkuwa. Bulozi kaufela ne se ba mu nguya ni mwa lipina za sipelu ni siyemboka. Esi Kalabo ni Libonda ki fango ni mulomo. Cwale haiba ba Senanga se Lushimbo ba sweli ba nguya Meamui, ba Kalabo bona, esi kona kuli se ba na ni lipina ze ñata ka yena. Bashemi ba Walubita ne ba kile ba swaba hahulu ku utwa kuli ya na nguiwa mwa lipina ka butanya ni ka shwau ne li yena Meamui, mwana Mutokwakozo. Mwa pilu ba ipulelela kuli, "Ki niti luli kuli komu ha i ipepi." Fo ne ba hupula likute ni maano za bashemi ba musizana yo ya na opelwa ka bumaswe. Mwa linako ze ñwi ne ba ambolisananga kuli haiba luli ne li mwana bo Mutokwakozo, na lukela ku ba ni sifateho se sinde sina bashemi ba hae. Mi haiba na li cwalo, u zibe, u na ta be a ziyelize ba bañata, kakuli lipilu ni sifateho sa hae li shutanela kwahule-hule. Ki niti ha ba opezi kuli mutu ki pilu, niha u bona a ku menya-menyeza, mwa pilu u ku toile. Teya Zebe, kauhanyo ya 7. Lipina ze ne li opelwa ka Meamui ne li tiselize bashemi ba Walubita kuli ba beye njanana ye ne ba lekile libizo la Teya Zebe. Kanja Teya Zebe ne ka latwa hahulu ki bashemi ba Walubita, mi ne ka bizwa cwalo kakuli ne ba nani ku nanula mazebe a Walubita ka za musizana ya na icumbezi yo. Ni yena a lemuha kuli kanti Teya Zebe ne li ya za hae. Kacwalo Walubita a kala ku ipulelisanga kuli niha Meamui na ta pepa, na si ke ku mu nyala bakeñisa mikwa ye maswe ya na opelwa ka yona, ye cwale ka butanya, muipo, mahañi ni mombela. Kuti mane na sa icumbezi ni bulambu, mi na swalana ni ya na sa mu tabisi mwa lingambolo ni mikwa ye miñwi cwalo. Likolo hape za kena, mi Walubita a ya kwa sikolo a si ka utwa mayemo a sakata a bashemi ba hae fa taba ya mulwalo wa Meamui. Ni bona bashemi ba hae ba kuza cwalo ni kunutu ya bona. Kwa sikolo Walubita a yo ñolela Meamui liñolo la ku mu zibisa kuli yena ni bashemi ba hae kwa Kalabo ne ba zibile za mba ya hae. Hape Walubita a talusa Meamui kuli mwana ya na ta pepa, a be mushimani kamba musizana, na ta bizwa libizo la habo yena Meamui. Walubita na si ka fa libaka le ne li mu bulelisa cwalo. Liñolo la Walubita la yo nyemisa hahulu Meamui, mi ki ha itulela ni ku li alaba. Ha se ku fitile kweli, Meamui a amuhela hape liñolo le liñwi le ne li zwa kwa Lukona. Ni fo a itulela ku alaba hape, kakuli Walubita na ñozi kuli na sa zibi hande kamba mba ne li ya hae kamba ne li ya mutu u sili. Kakuli kambe mba ne li ya hae kambe na zibisizwe isali kapili, isiñi ku nga likweli ze ñata. Mane hape yena Meamui kuti ne ku sa zibahali kamba n'a pila ni bashemi ba hae nji n'a ile ni baana ba sili, ku ya ka lipina za n'a utwile Walubita. Meamui a itama ka luci kuli Walubita ni yena ha ba ta bonana konji ba we sisali nihaiba fapil'a bashemi ba bona kaufela. Meamui n'a sa siteli mufao fa ku wela mutu mwa kangoto ha n'a nyemisizwe. Ka ku lemuha kuli za hae ni Walubita se li za mbango, Meamui a lapela Mulena Mulimu kuli a mu tuse a puluhe kapili, a zwe mwa Libonda, a ye naha mwa butelele. Yenda ha i bizwa 13 mwa silimo sa 2000, Meamui a lula mwana wa musizana fafasi. Ne li mwana ya n'a swanile ndatahe ka busafa luli. Ne li fela inge siemba sa ku pazula. Bashemi ba Walubita ba zibiswa kwa Kalabo, mi bona ba sepisa ku zwela teñi sunda ye ne i tatama. Bashemi ha ne ba lukisa ze, Meamui yena n'a sweli ku lukisa za ku liba kwa Mongu, ku munyan'a bo ndatahe ya bizwa Lungowe, ili ya n'a ina kwa komboni ya Yeta. Meamui a litela kuli mwan'a hae a we kakombokombo, kipeto wa sinuha Buipuso ni Libonda. N'a na ni sepo tuna ya kuli mwa Mongu n'a si ke a zibahala kuli ne li yena ya n'a opeliwa kwa Libonda mane ni libaka ze ñwi za Bulozi. Kwa n'a sa kata-kata kuli a funduke, ni ba ha Walubita ba to esha ni mwan'a bona. Zazi leo, Meamui a talima Walubita ka busafa mi a to lumelisa baenyi. Meamui a tula Walubita ni ku yo lumelisa fela bashemi. Kwa meno, kona n'a nze a menya ka mumenyezo wale o bizwa wa kwena. Ne li ku shenunanga fela, kono bakeñisa bunde bwa meno ni sifateho, baenyi ne ba li u tabile. Ha se ku cilwe lico za musihali, miseme ya yo yalwa mwa ndu ye tuna ya bo Kasokonya bani ba munzi wa Buipuso. Cwale baenyi ni bahabo Meamui ba yelela kwa ndu ya bo Kasokonya ku yo ambolela teñi. Bo ma Walubita ne ba ikomokezi fela ni ku buha bunde bwa Meamui. Ne li lwa pili ba bona musizana yo munde cwalo, mi mwa pilu ba ipulelela kuli kanti mwan'a bona wa ziba ku keta luli. Ne ku bela bo Walubita butata hahulu ku lumela kuli luli mutu ya n'a nguiwa ka bupilo maswe ne li yena yoo ye ne ba bona zazi leo. Kono shangwe, Mulozi u ize, u li wa saye ka senena. Ko ne ba sa inzi mwa ndu ku litela bana ba bona kuli ba kene, kwande kwa utwala siyongili. Meamui u latezi Walubita lubaka lwa kwa meto lwa ku patisa. Walubita mahutu mwahalimu fahal'a munzi wa Buipuso. Meamui ki a tama sitenge ka ku tiisa ni ku libelela kuli haiba Walubita ne li muuna ka mwa n'a ikutwela, a te a yeme ni ku puta ngindi. Walubita a yema ni ku latela bashemi mwa ndu. Ka bumai, n'a lota mokola, mi bashemi ba komoka ha ba utwa kuli n'a natilwe ki Meamui. Nihakulicwalo, bashemi ba zwelapili ku talima taba mwa butungi. Bo Walubita ni ma Walubita ba bulela bakwange bashemi ba bona kuli ba tome fela za mulatu wa mulwalo, za manyalo ba li ha li konahali ka ku ya ka kezo ya bonise Meamui fapil'a bona. Bashemi ba Meamui ba fitisa maswabi, mi ba lika ku kupela mwan'a bona swalelo, kono ne li ku cala peu fa licwe. Fa mulatu wa mulwalo, bo Mutokwa Kozo ba toma likomu ze talu ku ya ka sizo sa Silozi, maswana a mabeli ni pohwana. Bashemi ba Walubita ba itumelela mulatu, mi ba sepisa ku lifa likomu zeo sunda ye ne i tatama. Ka nako yeo Walubita wa mwana n'a kuzize fela, nihaike n'a bonahala ku luluha fa lopo lwa ngo ya hae. Haili Masiye Meamui yena n'a yemi kwatuko ni situngu sa bashemi ba hae. Za kuli ne ku ambolwa litaba za hae za tokwa ku mu sinyeza nako. Fa n'a yemi fo, n'a libelezi kuli a te a laeze Walubita ka lubaka kamba a mu lezeleze. Ka za n'a zibile kuli za manyalo ni yena ne li siyo. Ka ku bona fela mwa n'a yemezi Meamui, bashemi ba Walubita ba kupa kuli pili a swalwe, ki hona ba ta zwela fande ni ku sinuha munzi wa Buipuso. Micaha ba mwa hae ba mu apala, mi a lika ku tundana, kono a lemuha kuli micaha ne ba tiile ni bona. Bahabo Walubita ba funduka ba si ka beya ni mwana libizo. Meamui a beya mwana libizo la Nomai. Bashemi ba komoka ha ba utwa kuli ki lona libizo la mbututu wa Meamui leo. Isali kakusasana luli, Meamui a ya ku bo mahe ku yo ba laeza kuli yena n'a na ni lieto la ku ya kwa Mungu. Meamui a talusa kuli Nomai, yena wa siyala, u ta pila mabisi a muzilili, isiñi a hae yena Meamui, kakuli ndatahe, ya n'a swanela ku mu uta, n'a hanile ku eza cwalo. Fa luli, habusa, Meamui a isa mbututu ye tele ya lisunda ze silezi fela ku bo ma Mutokwa Kozo. Lizazi ne li nanuhile, Meamui a funduka ku ya kwa Mungu. Nomai u siyezi, mi u lila musihali ni busihu kaufela bakeñisa tala ni ku tonda mahe. Kauhanyo ya 8, Meamui mwa Mungu. Kwa Mungu Meamui a yo fita manzibwani nihaike n'a kwezi mota ye ne i to nganga litapi kwa Libonda. Ka litohonolo mota ne i ya kwa Imwiko, ili sibaka se ne si li bukaufi ni Yeta. Yeta ki yona komboni ya n'a ya ku yona Meamui, ku ndat'ahe wa musali. Ne ku bile butatanyana ku fumana ndu ya Lungowe kakuli buñata bwa batu ne se ba lobezi. Meamui mwan'a Mutokwa Kozo a hela Yeta, inge a sweli ku buza fa n'a bona malaiti a tuka, kono Lungowe n'a zibahala ka libizo la Grace, ili la n'a sa zibi Meamui. Busihu bwa hula, mi Meamui a hupula ku bata siteshini sa limbasi kuli a yo lobala ni bazamai. Mwa nzila a katana ni mutangana ya n'a icezi tutuco, mi a lumelisa Meamui ka Sikuwa, "Hello, baby." Ni yena Meamui a alaba a li, "Hello." Mucaha a sutela ku Meamui, mi a lemuha kuli ne li naluboyoyo. Mucaha a kenelwa ki sabo ya kuli mwendi n'a ambola ni silumba, isiñi mutu ya ca nkukwe ya ku sunsa mwa shombo. Yo a ikela a sa buleli hape. Meamui a ikalelwa hahulu ni yena, a si ka lemuha kuli mucaha n'a sabile bunde bwa sifateho sa hae. Meamui a kena komboni ya Tungi, mi a yo liba Mulambwa. Mwa mukwakwa wa Sinanga hape, a katanwa ki muuna wa mucembele ya n'a zamaisa mota. Mucembele yo ni yena ha to likelete, a lemuha kuli n'a kopani ni silumba, kakuli ne li lwa pili a bona musizana yo munde cwalo mwa Mungu, mwa n'a sebelize lilimo ze 37. Mucembele n'a nahana, n'a na ni niti ye li buñata bwa batu ba mwa Mulambwa n'a ba ziba hande-nde-nde. Niha n'a saba cwalo, muuna-muhulu a lumelisa ni ku buza Meamui kwa n'a libile. Meamui a li n'a ya kwa sitishini sa limbasi. Mucembele a telwa ki sepo ya kuli luli mwendi Meamui ne li muenyi mwa Mungu. Mucembele a ituma fela pilu, mi a kupa Meamui kuli a lumele ku kena mwa mota ya hae, ili kuli ba ye kwa sitishini kwa n'a ya koo. Meamui a lumela, mi ba liba kwa sitishini. Mwa nzila, mucembele a buza Meamui kwa n'a zwa. Meamui a hupula ku puma mucembele, mi a talusa kuli n'a zwa kwa Lukulu, mi n'a tilo potela ndate nengo wa hae kwa Yeta. Ndate nengo, musali yo u bata yo, n'a nyezwi ki bo malumaho? Mucembele a buza. Eeni sha, ne ba nyezwi ki bo malume, kono bona ba lu siile ñohola tula. Meamui a kwasheka mucembele wa batu. Ha ba fitile fa sitishini, mucembele a buza libizo la mutu ya n'a ambola ni yena. Meamui a li, ne li yena Nomai Muimui. Mucembele yo ne li yena Muimui, kacwalo a talusa Meamui kuli ni yena ne li Muimui. Ka ku tiiseza taba ni buniti, a fa Meamui liñolo la hae la ku mu zamaisa mota, ili yeo yona license, mi Meamui a bala libizo la mucembele, Muimui Nyambe. Zeo ha li nze li ezahala, mucembele a lemuha kuli Meamui n'a bonahala ku lomoka ha bona limbasi ze ne li yemi fa sitishini, mi a buza Meamui kamba a kile a pila mwa Mungu. Meamui a latula ni ku talusa kuli ne li lona lwa pili a to hata Mungu. Mucembele a kupa Meamui kuli ba ye hamoho kwa ndu ya hae. Meamui a lumela, kakuli ni tala ne se i mu simehile a maswe. Mabisi mwa mazwele ni ona n'a s'a bululisize mazwele ka busafa, mane n'a s'a kala ku opa luli. Kwa ndu ya mucembele ne ku na ni lico mwa fridge, ze cwale ka Mazoe ni masikono a keke ye nde. Meamui a ca inge kwena, mi ha se a kusi, mucembele a mu kupa kuli a ye a yo tapa ili kuli a pumule. Mezi n'a li mwa bafu yale ye sweu twaa, mi n'a futumala. Meamui a yo li kelete ki fa nto ye cwalo, a komoka. Kwa sikolo kwa Lukona, mezi a ku tapa n'a zwanga kwa pompi ye ne li mwahalimu, isiñi mwa luyubo lo lu tuna-tuna cwalo. Meamui a kala ku icubaela ni ku tola mulola, mezi ni lufulo lwa yo mu lumelisa mucembele mwa ndandulu mwa n'a sweli ku hupula se ne si swanela ku ezwa zazi leo hala hae ni yena muenyi yo. Mucembele a tula ku matela kwa litapelo, mi a yo fumana Meamui a sa li kuli tantala ni mubili wo buheha wo li twaa. U yemi fande a mbafu, mulola kwa toho twaa. Za teñi za zinga mucembele, mi a kwala sikwalo kapili ni ku kupa Meamui kuli a kene mwa mbafu moo, isiñi ku yema ko cwalo. Ka maswabi Meamui a eza cwalo. Ha felize ku tapa, a zwela fande ni ku yo yema kwa ndandulu. Muimui a supeza Meamui kwa ku yo pumula. Muuna-muhulu Muimui a lobala maswe busihu bo, n'a sweli ku lola mubili wa n'a boni o ne u tekema ni bunde bo ne bu zwelela kwa sifateho. Kono bana ba Malozi ba na ni libiti. Mucembele wa batu a swala pilu ni ku sepa kuli u ta ikambolela ni muenyi wa hae habusa. Muimui n'a shwezwi ki musali, mi n'a ina fela ni bana ba hae ba babeli ba bashimani. Ne ba sa li banana ba lilimo ze balwa fela bakeñisa kuli Muimui n'a li kwa likosi za mifuta-futa pili a si ka nyala kale. Ha to nyala n'a na ni lilimo ze 41. Ka nako yeo ya kopana ni Meamui n'a s'a na ni lilimo ze 73 za ku pepwa, mi n'a sebeza mwa kampani balekisi ba laisi ni buloto. Ndu yona ne li ya hae Muimui kasibili, ya n'a itekezi, mane ni mota cwalo. Kauhanyo ya 9, Linyalo ni Bolokwa. Meamui n'a lobezi inge a shwile, mi lizazi niha ne li pazuzi n'a sa busita buloko. Munati wa mumbeta wa fwaya-fwaya bo! Kauke Muimui a ikela fela kwa musebezi, mi a kupa fela mwanaa hae kuli a te a fe muenyi za ku ca, ni kuli a si ke a funduka konji fa n'a ka yo kutela kwa musebezi musihali. Ka nako yeo yena Meamui mane ki ona a fetuha fa buloko. Ha yo pasumuka ne li ka nako ya 11 hours, ni lico ne se li folile. Kono mwanaa Muimui wa libizo la Njekwa a fa Meamui tii ni sinkwa se si lambile silileli sa jamu ni mai. Ni fo hape Meamui a imbotisa tii mane mbuu. Musihali Muimui a to fita mi a to fumana Meamui a kenile ni ku bonahala hande luli. Ze swalelwanga lipilu habeli ki lisili, isiñi bo Meamui. Ya n'a kona ku talima Meamui habeli a si na muhupulo konji ye si yena hande ka mukwa o muñwi. Muuna-muhulu Muimui a nepa Meamui linzwi, mi ni yena mwanaa Mutokwakozo ya n'a s'a kalukile a li amuhela ka mazoho a mabeli, mi a itumela kuli wa kona ku uta bana ba Muimui. Muuna-muhulu cwale a lika ku buza Meamui ka za ndate nengo yo kwa komboni ya Yeta. Meamui a talusa kuli n'a pumile fela kakuli n'a si ka sepa kale Muimui. Meamui hape a talusa ni kuli n'a sa zibi fa ndu ya Lungowe ka yona nako yeo. Hape a zibisa Muimui kuli libizo la hae luli ne li Meamui Mutokwakozo, mi n'a tile ku Lungowe munyanaa ndatahe. Haili za komboni ya Yeta zona ne li za niti, ki kona kwa n'a pila Lungowe. Muuna-muhulu Muimui a kupa kuli ha ta be a zwile kwa musebezi, ba te ba ye kwa Yeta ku yo bata Lungowe. Meamui a lumela. Muuna-muhulu a kutela kwa musebezi inge a tabile, mi a yo shutulela Meamui delesi ye nde. Mane a yo mu lekela ni maheta a mande a Sikuwa a tula luli. Meamui a to wela zeo, mi a ipona mwa siiponi habeli. A to zwela fande, batu ba ne ba bapani Muimui ba yema ñumbili ku buha bunde bwa muenyi wa Muimui yo. A eza kuli ba mu beye mwa kuli ne li mufumahali wa Muimui, foo boko ne bu hana. Mane, ba ba tabela ku ikupulelanga litaba ba akaleza fela kuli ne li munyana wa musali yena Nyandi Manjekwa. Bo Muimui ni mufumahali ni bafumahali ba bona ba banca ba liba ni Bolokwa kwa Imwiko, mi ba yo loba kona ku kena mwa Yeta. Ha ba li kwa mukenga wa komboni ya Yeta, ba kala ku zuma fa mandu fo ne ku pila makwasha ba Silozi. Ba ya ku ya pili, ya bubeli, mane ku yo li, ku ya buketalizoho ki ona ba fumana ndu ya Grace Lungowe. Meamui a taba hahulu kono a palelwa ku toloka kuli Muimui ne li mañi ku yena. Ka ku ziba kuli Meamui ne si wa habo Muimui, Grace a itumela ku Muimui ka ku mu tiseza muenyi wa hae fa ndu ka nako. Meamui a pakisa ku talusa kuli libyana za hae n'a li siile kwa ndu ya Muimui. Lungowe a makala, kono a tokwa ku lumela kuli mwanana ya cwale ka Meamui n'a ta be a itatezi mwa manyalo ku mucembele ya cwale ka Muimui. Mutu ni wahabo a ambolisana za kwa hae, mi kasamulaho Meamui a laeza a sa buleli kuli wa kuta. Lungowe a libelela busihu bo butelele ku si na ya ngongota. Meamui ni Muimui ba ikisize sinawenga. Libelele, libelele, kono kwa pala ku utwa sikwalo ha si lila kamba mota ha i yema fande. Lungowe a itoboha ni ku lemuha se ne si ezahalile, mi a komoka. Ha bu sa isali kakusasana, Meamui a fita kwa ndu ya Lungowe. N'a si ka lola libyana kamba nto ye ñwi. Lungowe a palelwa ku buza ko ne ku siyezi libyana za Meamui. Buniti ki kuli, n'a akaleza kuli li siyezi kwa ndu kwa n'a lobezi ku Muimui. Lungowe n'a ziba Muimui, mi n'a ziba cwalo ni musal'a hae ya n'a timezi Manjekwa. Niha n'a na ni zibo ye, Lungowe a ikuzeza fela ili ku latelela pulelo ya Silozi ye li, "Liywa li mweya ka liolo ndopu." Ili ku talusa kuli lizazi li liñwi ha li bolisi tou, mi ni taba ha i matelwi, kamuso lizazi la pazula i ka zibahala. Meamui ha sa inzi ni Lungowe, a lakaza ku zibisa ndatahe wa musali za lieto la hae kaufela. Meamui a kala ka ku lika mo ne ba lokelanga bo ndatahe, mi a li, "Situnga sa ku kanga to ku kwimbila ka sanji ni lwilo naso." Fo ne ba talusanga kuli, "Kuti naha ya henu ha i ku yemela ka mahutu, tuta mwateñi, u si ke wa ina kakuli kuti ki haenu mo u pepezwi." Liloko leo la tisa kuli Lungowe a buze butata bwa n'a bile ni bona Meamui kwa hae kwa Libonda. Meamui a yala litaba kaufela mane ku kala ka za ha zwa mwa sikenge, ku to lizazi a funduka ku fulalela buipuso. Meamui a talusa kuli, ku zwa zazi la n'a kopani ni Walubita lwa pili kwa Kalabo, n'a si ka lumela hande kuli makande a bona n'a wela likamba. Kono ha n'a kile a to fita fa mukiti wa siyemboka, Walubita n'a tilo kenya litolo ze nde mwa boko bwa Meamui. Sepo ya n'a na ni yona Meamui ne li ye tuna, mi n'a isepisize kuli n'a ta be a nyezwi ki mbombo ya mushaba. Ee, Mulozi wa kale u zibile niti ha ize, "Ndoti lukulube tamai ku ikunguka to ya mbwalele," ili kuli litolo li sepisa mutu ya bumai, u lola a fumile, kono ha yo zuha, ki kale litolo li hasanahasane. Lungowe a komoka hahulu bupilo bwa Meamui, kono sihulu n'a komokile bundume bwa hae bwa ku yubeka mbututu ye litele. Kono a kuza ni ku zwelapili ku teeleza makande. Cwale ha ili za Muimui, zona Meamui ha li talusa, Lungowe a mu shwela mañeke. Luli n'a ka be a ipulaezwi ki likebenga za Mongu, kambe n'a si ka fumana muuna ya n'a na ni sishemo yo. Meamui a talusa ni kuli yena ni Muimui ba nyalana, mi makande a felile. Lungowe a hupula ni pina ya n'a kile a utwa ku ama Meamui, mwa pilu a ipulela, a li, "Luli, ne li niti baikale ha ne ba ize, 'Lusimo ku imbwa nji matundelelo.'" Pina ni pina ye opeliwi fela i na ni fo i simuluha. Makande a n'a utwile Lungowe ku Meamui, n'a supa hande-nde-nde kuli luli ha n'a opeliwa ne li ku ya ka likezo ze maswe za hae Meamui. Sikolo ona malamulela a kacenu yena n'a si keshebisize ku libala pulelo ya Malozi ye li, "Sikolo sa kenu moyo wa ibalelo." Ne li bo kukw'a luna ba ne ba lumba kuli sikolo sa makuwa ki sona bupilo bwa ba banca ba kacenu. Makande a felile, ne se li musihali tuna. Lungowe a taluseza mwan'a hae kuli ni yena n'a li fa pumulo ya likweli ze 2, mi n'a hupula ku ya kwa Libonda fa lisunda ze 2. Niha ne ku li cwalo, Lungowe a bulelela Meamui kuli n'a ka kona ku to ina mwa ndu ni banana pili a si ka ya kale kwa manyalo ko ao. Meamui a lumela, kono hape a li zeo ne li tingile ka mo ne ba ka bulelela bo Muimui. Lungowe a hana ni ku bulelela Meamui kuli bo Muimui ba n'a bulela ne si bana, kono ne li fela ba sikwa tiketo. Meamui a lumela ku to siyala mwa ndu ya bo Lungowe ha n'a ka funduka ku ya kwa Libonda habo yena. Meamui a kuta kwa Mulambwa ku Muimui, mi a yo talusa Muimui makande a n'a zo ikola ni ndatahe. Muimui n'a bulelezwi fela za kuli Lungowe n'a si ka hana za tumelano ya linyalo la bona, mi hape n'a bulelezwi kuli kuti Lungowe n'a kuta habo Meamui kwa Libonda ku bo mahe. Kiha Meamui a kupa kuli n'a ta be a tabile hahulu ha n'a ka fumana mponyana ya ku yo fa bashemi ba hae. Muimui a lumela, mi a fa kwa lilato la hae pene ye bukitinyana. Meamui a yo lekela mwan'a hae liapalo ze nde ze ñata, mi ni bona bo mahe a ba lekela milepo ye mine. Ki yona a leka ni hembe ya bo ndatahe. Mutokwa kozo mwana, yena a yo tambula hembe ni likipa ze peli ku beya kaputula ka kake. Lungowe n'a fundukile la Mubulo ka nzila ya Limulunga wa Mulena. Kwateñi a yo kwela mota ku liba Libonda. N'a izo fita manzibwana, mi a yo fumana batu inge ba itukiseza ku eza milalelo. Ha se a lalezi ni ku fiwa malobalo, bo Mutokwa Kozo ba mu buza kamba n'a kopani ni sipulumuki sa bona. Yena Lungowe a menya ni ku ba taluseza kuli u kusi za sipulumuki kaufela zona, mi mane n'a na ni ze ñwi ze nca. Muuna-muhulu Mutokwa Kozo a ikomokela ku utwa kuli yona kweli ye fela i liñwi ku zwa fa n'a fundukezi Meamui ku na ni za ezize ze makaza. Cwale Lungowe a yala taba mwa n'a i zibela kaufela ku ama za manyalo a Meamui ni muuna-muhulu ya bizwa Muimui yo. Ma Mutokwa Kozo a li kwahela lishumi, mi a talusa kuli kambe Muimui yo n'a ziba kuli Meamui ki bunde bwa liyemo, n'a ka be a mu hanile. Kono kai muuna ya n'a ka kona ku hana Meamui konji ya mu zibile hande luli, isiñi fela-fela? Lungowe a komoka ku bona kuli luli ne li niti, Meamui n'a siile mwana kwa hae. Bo Mutokwa Kozo ba talusa kuli Meamui n'a beile mbututu yeo libizo la Nomai, kono bona ni bakonge bashemi ba bona ba li ne ba li cincize ku mu beya la Kongwa, mi Lungowe a buza libaka le ne ba mu beezi libizo leo, isiñi la Nomai le ne li supa manyando. Kalabo ye ne ba file Lungowe bo Mutokwa Kozo ne li kuli libizo leo ne li talusa seto. Ka Siluyana ne ba li, "Kongwa lusiyata matota, a inya matota a kalikuwilu." Taluso ki kuli, seto ki yona ye siya za matota. Ba ne ba yahile mwa matota ao ba felezi kwahalimu, ku shwa. Cwale ni yena mwana yo u siilwe mwa matota ki mahe ya keni naha butelele, mi cwale sa bapanywa ni seto, kakuli ki yena sisupo sa kuli mahe u teñi kono ha bonwi. Lungowe a utwisa mi a kuza ni ku kandelela. Zeo ha li felile, bo Mutokwa Kozo ba buza kamba lona linyalo leo ne li la sakata kamba la lipapali. Yena Lungowe a li ne li la sakata kakuli muuna yo ne li muipumaneli, mi mane n'a na ni liluwo ni ndu, cwalo. Ka ku lateleza, Lungowe a kupa bahulwani ba hae kuli ba amuhele tutu ye ne i zwa ku Meamui, ili ya libyana za mbututu, ni za bona bashemi, ni Mutokwa Kozo wa mwana. Bo Mutokwa Kozo ba bata ku hana, mi ba loka ba li, "Wa kana mui, u mu kanene ni yae." Kono bo ma Mutokwa Kozo ba fetula ba li, taluso ne i sa lumelelani ni kezo ya ku hana libyana. Ba li pulelo yeo ne i sebeliswa kwa basali ba ba si ka luka, ba ba hana baana ba bona, kono ba yo nganga tutu ya baana bao ba ba hanile. Cwale fa bona bashemi ne ba si ka hana mwanaa bona, kuti yena ki yena ya n'a ipanguzi ku ba siya. Kacwalo, ne ka ba hande ku amuhela ze zwa ku yena ka pilu i liñwi, ilikuli a te a fukelwe ki o bata, sihulu limpo ze ne li ya ku mbututu, ku mbumbu wa hae ya n'a se a itobohile. Ne ku sa ziwi kamba n'a pila kamba n'a shwile, kakuli n'a fundukile maswe. Fa, ha fumanehile ki hande. Niha Lungowe n'a tizeza limpo zeo, bo ndatahe Meamui ne ba bata ku utwa kuli yena Muimui yo n'a lifile lionda kamba cwañi. Lungowe a latula, bo Mutokwa Kozo ki ha ba li ne li ku fosa ku amuhela mpo ye zwa ku muuna ya nyezi mwanaa bona mapoto. Ba talusa hape ni bona kuli Muimui ne si muunaa Meamui, ne li sikwatiketo fela. Kacwalo bo ndatahe Meamui ba laela kuli libyana zeo li bulukiwe cwalo pili ku fitela ba amuhela lionda ze zwa ku yena Muimui yo. Ba lubasi kaufela ba lumela, mi Lungowe a kutisa litaba kaufela kwa Mungu ku Meamui hasamulaho wa lisunda ze peli za pumulo. Ha n'a fundukile, bo mahe Meamui ba mu lumeleza litapi ni makonga, zeo za yo fitiswa kwa Mungu, mi Meamui a yo li amuhela. Litaba za lionda za yo fitiswa ni zona. Sunda ye ne i tatama, Meamui a zibisa muunaa hae za taezo ya bashemi yeo. Muimui, ka ku ba muuna wa Silozi ya hulile, a lakaza ku ikela kwa bashemi, ili yena ku isa lionda zeo. Meamui a hana, mi a kupa fela kuli Lungowe a biziwe, litaba li felele ona mo mwa Mungu, kuli kwa Libonda ku ye fela lionda. Meamui n'a saba ku yo fitisa Muimui kwa n'a siile mbututu ye litele. Za kuli Muimui ne li mucembele ne li sa bilaezi Meamui ni hainyani. Ku zibahalile cwalo kakuli n'a latanga hahulu ku opela ni ku teeleza pina ya Ku Nyalwa Ki Bolokwa ha i lila mwa wayalesi. Hape Muimui n'a na ni bufumu bo ne ba si na micaha bana ba ne ba na ni lilimo za ba ne ba lukela ku mu nyala. Litaba za to ambolwa, mi Lungowe a tomela Muimui likomu ze talu, kamba masheleñi a likana likomu ze talu cwalo. Masheleñi a ngiwa ki Lungowe, mi la Pelekelo sunda ye ne i tatama, masheleñi a isiwa kwa Libonda ki ba poso. Kahonyo ya teni, mwana u nyala mushemi. Meamui ni Muimui ba pila hande, mi luli ba celisana Mungu ko iya. Ne li pono ye makaza ku bona musizana yo munde cwalo ha n'a eza inge munyopi ku mucembele ya cwale ka Muimui. Kono bona bo mutu ni wahabo ne ba sa liisi pilu zeo. Butata bo buñwi ne bu li mwa ndu. Njekwa ni Meamui ne ba shutana feela ka lilimo ze peli za ku pepwa. Yo muhulu ne li Njekwa. Mazazi a nze a ya, Njekwa a kala ku tabela hahulu bo mahe ba mutose bao. Zazi ni zazi n'a nze a hupulanga mukwa wa ku ba ina bukaufi ni ku ambola ni bona litaba za bupilo bo bu ipitezi. Bo mahe bao ha ne ba mu bizezanga lico ka lishwau kuli, "Njekwa, lico li lukile," yena n'a alabanga ka lishwau mwatasi kuli, "Ee, a nzi ka utwa wena." Taba ye ne ezahalanga hahulu bo ndatahe ha ne ba li siyo mwa ndu. Zazi le liñwi, bo Muimui ba ya kwa Ndanda ku yo bona masaka a laisi ni buloto a n'a lekilwe ki kampani ya bona. Mota yeo ya ba kataza hahulu, mi ki ha ba yo lobala teñi. Njekwa a ba ni muhupulo wa bufokoli bwa ku yo ipata mwatas'a mumbeta wa bo ndatahe kwa muzuzu. Pili a si ka eza kale cwalo, n'a natile Meamui fa noka ka busafa luli, kono ni yena Meamui a menya fela. Meamui a kenelwa ki mulelo wa kuli haiba muun'a hae a sa tahi, n'a ta be a huwile busihu kuli Njekwa a to bona se si sholokota kwa libyana ze mwa muzuzu. Fo yena Meamui n'a ta be a lapami fa mumbeta mwa musiyo ko, mwa musiyo wa sipepo sa butu. Cwale busihu ha bu fitile, Njekwa a laeza munyan'a hae kuli yena n'a ya kwa Lyambai ku yo bina disco busihu kaufela, mi kacwalo a si kiye kwa musiyo wa bona. Njekwa ni Meamui ba na ni milelo ye swana. Bupilo bu tata luli. Sikuto si kena banana ba ba na ni bumai. Cwale Njekwa ki yo u kena mwa musiyo wa ndatahe, mi u puma munyan'a hae kuli u ile kusi. Meamui n'a si ka ziba za n'a ezize Njekwa, nihaike n'a utwile ha laeza munyan'a hae. Taezo yeo ne i si ka tabisa Meamui ya n'a sweli ku tapa fa mubili ka nako yeo. Ha zwa mwa litapelo, a ndalauka ona cwalo ku yo kena mwa musiyo, kakuli n'a utwile munyan'a Njekwa ha n'a kiya sikwalo sa kwa musiyo wa bona. Mwa musiyo, Meamui a yo yema fapil'a siponi se situna se ne si li mwa musiyo ni ku kala ku bina seketa a nosi. Meamui n'a tinile fela ndelesi yale ya ku lobala ni yona, ili ye belela ka busafa. Foo Njekwa n'a buyelela fa noto mwatas'a mumbeta mwa n'a apuzi libenge kwa kubo ye ne i lepelela. N'a nze a buha Meamui hande-nde-nde. Meamui ha s'a felize ku bina seketa, a tola mafula, ki kona a lapama fa mumbeta. Mwendi Meamui n'a lapami fela mizuzu ye mibeli, ki ha zuha ku ya kwa sikwalo ku yo kiya ni ku tima laiti. A to lobala hape. Njekwa a zwa mwatas'a mumbeta ni ku yo tukisa laiti. Meamui, ya n'a sa bata ku ozela, a saba hahulu ha bona laiti i tuka, kono a komoka hape ha bona Njekwa a yemi kwatuko ni munyako. Njekwa a menya ni ku bonisa Meamui sisupo sa kuli a kuze tuu. A nga sipula ni ku ina fateñi, mi a kala ku tubula liapalo. Meamui a mu buza sa n'a eza, kono yena a li, "Kuza fela minange, lu lobale, ni bata ku ca kande ni wena." Meamui n'a tabile ni yena, kono a buza mwa n'a kenezi mwa musiyo sikwalo inge si kiilwe. Mucaha a talusa, mi Meamui a kolwa. Ba lobala musiyo u li muñwi busihu boo. Kakusasana, Njekwa a pakela ni ku kalisa ku fiyela mwa ndu. Munyan'a hae a to komoka ku fumana kuli n'a s'a felize ku kenisa ndu. Mazazi a mabeli a fita, Muimui a si ka kuta ku zwa kwa Ndanda. Ku bo mwana ni mushemi, ya ba ncomo mwa ndu ye ne ba siyezwi. Ka lizazi la bulalu, Muimui a fita, mi ba mu amuhela hande. Lico a li fiwa, mi ni mezi a futumala a fiwa. Muuna-muhulu a tabela hahulu ha utwa kuli lubasi ne lu iketile. Ni yena a talusa za mo ne i katalize mota mane ni za buñata bwa laisi ni buloto kwa Ndanda. Mane a ba zibisa ni kuli n'a na ni ku kuta hape kasamulaho wa sunda ku yo lifa bañi ba laisi ye ne i lekilwe ki ba kampani ya Muimui. Zeo ha li wela mwa mazebe a bo mwana ni mushemi, za ba engezezwa kwahalimu sina mana. Muimui a palelwa ku lemuha se siñwi, kakuli Njekwa n'a sa bonisi ku ba hahulu ni likute ku Meamui. Misebezi fa ndu, Njekwa n'a i peta ka pilu i liñwi fela. Meamui a ba fa mezi a manca, mi a pepa mwana wa mushimani. Mwana yo n'a swanile hahulu Njekwa ku fita ndatahe yena Muimui. Njekwa n'a na ni sobozi ya mahe ma Njekwa, mazebe, ngo mane ni ona a koba ka sibili. Muuna-muhulu a komokela fela mwa pilu, hape kuli a ikapeleze kuli mwan'a hae n'a ka be a keni mwa ndu ya hae, fo kwa pala. Mazazi a ekezeha, mi mwana a hula ni ku zwelapili ku swana Njekwa. Batu ba sili ni bona ba lemuha taba yeo, kono ba ne ba si na niti ba li, "Ki mona mo ku inezi, mbututu u swananga ba ina ni bona, sihulu haiba ma yona u ba toile." Cwale kikuli ki niti kuli Njekwa ni Meamui ne ba toyani? Taba ye ya bilaeza hahulu Muimui, mi a kala ku kula butuku bwa pilu. N'a si ka ina nako ye telele a itobalela. Cwale Meamui ni bana ba Muimui ba ikabela libyana. Njekwa a hana ku fa Meamui libyana za ndatahe, kuti kakuli ne li yena ya n'a tisize lifu la ndat'a bona micaha. Sicaba sa lumela taba, mi ba ne ba na ni niti ba nyaza ni yena Njekwa kuli n'a keneziñi mwa ndu ya ndatahe. Mucaha a ikalabela kuli mahe ki yena ya n'a mu swalanga likalala ndatahe ha n'a li siyo fa sibaka. Malozi ba ize, "Wa sa ye ka senena, katondo ke mufuta ngombe samba nalemena mu minwe." Ba li, "Mutu wa mikwa ya hae ye maswe ha i swabeli, u swana inge mulisana wa likomu ya sa li butulusa likomu mwa mulaka, a sweli mulamu mwa lizoho musihali kaufela, ha u beyi fafasi, kono u zengana ni ona lizazi ko li ya." Ni Meamui a tokwa ku sinya nako fa litaba ze cwalo. A icumbela mwa mbando ya Njekwa, mi ba wisana isali. Kwa nalulelule Njekwa sa tokota mwa kañoto, mi cwale Meamui a mu buza kuli ya n'a ipatile mwatas'a mumbeta ne li yena nji ne li silumba. Njekwa a itumelela. Meamui a tuhela ku kama Njekwa, kono a tama-tama fela libyana za hae za fa mubili ni ku ikema ku liba ku Lungowe. Hape ni foo Meamui a siya mwan'a hae yo ya n'a beilwe libizo la Limpo ki Muimui. Kauhanyo ya 11, Meamui ni Mukaonde wa Siyobo. Kwa yeta hape Meamui n'a si ka yo ina teñi nako ye telele. Meamui a ipatela ndu ya hae mwa Imwiko, mi a itifelanga pene ka kweli. N'a ina ni mwana wa musizana ya n'a sweli kuli a mu bonelange libyana ha siyo fa ndu. Kwa Mulambwa, Limpo n'a ngilwe ki bahulwani ba bo Manjekwa ba ne ba ina kwateñi. Ka nako ye, ne ba tutile mwa ndu ku yo ina ni bana ba bona mwa Limulunga wa Makuwa. Kwateñi ne ba ikahezi kandunyana ka ku mateha ni masenge kwahalimu, haili ndu ye tuna yona ne ku ina mubeleki wa kampani ye ñwi, mi n'a lifa masheleñi a mañata ka kweli. Hape Muimui ha timela, Limpo n'a se a na ni lilimo ze ne. Ki kahoo ne ku si na tuso ya ku bilaela za mahe wa sipulumuki. Za lifu la Muimui za yo fita kwa Libonda, mi bashemi ba Meamui ba to fitisa mioko ya bona kwa likaizeli za Muimui. Taba ya n'a ezize hape mwanaa bona ya ba tokisa ngana, kono bona ne ba ziba mwanaa bona. Ba lika kuli ba ambole ni yena, kono ndu ya hae ya pala ku fumaneha ka nako. Lungowe ya n'a lukela ku i ziba ka bunolo n'a li kwa kosi ya likweli ze silezi kwa Kabwe. Yena Meamui ne se li lizangunda le sa lobali manzibwana, mi busihu n'a yanga kwa manwelo a macwala ku eza bozwa. Kabakaleo musihali n'a lobalanga ni ku zuhanga lizazi ha li sikuluhile. Za bupilo bo bu cwana ni zona li na ni limakazo ze zamaya ni zona. Sina kamita Meamui a ya kwa mahotela kwa n'a yanga ni ba bañwi balikani ba hae. Sina ha mu ziba kuli yena n'a yemi hande, mi n'a sa sinyi nako fa sipula ku si na ya mu lekela lubotela lwa mutoho. Zazi leo ne ku na ni baana ba bañata kwa Ngulu, kuti ne ba tilo eza mukopano wa lituto za bazamaisi ba maluko a muuso. Luli Meamui a iponelwa ki muuna ya n'a inzi fa sipula sa mafwaya. Muuna yo a kobeta Meamui, mi ba yo ina hamoho ni ku ambolisana ze ni zani. Ba nwa macwala, nihaike Meamui n'a sweli ku yo sululanga bucwala mwa simbuzi, mi ku sela mezi mwa lubotela. N'a saba ku kolwa hahulu, kakuli ka nako yeo n'a sa na ni mukwa wa ku uzwezanga baana masheleñi ha ba kozwi hahulu. Busihu ha bu nze bu kola, muuna yo a yema ni ku yo swala Meamui mwa teka ku liba kwa misiyo ya hotela. Kwateñi ba yo kena ku o muñwi wa misiyo yeo, mi ba yo ineelela fa mumbeta. Muuna yo a komoka bunde bwa Meamui, mi a taba hahulu. Meamui a kupa ku ya mwa ndu ye tuna, kona kandu ka matali. Ka bubebe bo bu komokisa, muuna yo a tubula libyana ni ku kena mwa likubo. Hembe ni bulukwe kaufela a li beya fa katafule ka ne ka li bukaufi ni sikwalo. Cwale Meamui a to komoka, a to fumana kuli bo Mister ba keni kale mwa likubo. Yena a kupa ku yo icubaela pili a si ka lobala kale. Muuna yo wa mushobo wa Sikaonde a lumela. Ka nako ye ne ba sweli ku nwa bucwala, muuna yo n'a zwisanga masheleñi mwa sikwama se si fubelu. Luli sikwama ne si tezi sa masheleñi a mañata, ili a matuna. Kacwalo Meamui a isepisa kuli u ta be a lobezi wa sulwe. Kafao lu tuzi meto, kono inge a hona. Mulelo ne li kuli a te a kwakwate mwa mapokoto a liapalo za muuna yo ha ne a ta ozela ni ku nganyuka. Meamui ha yo zwa kwa ku ipatisa, a to kenelela fela mwa likubo ni ku to embama mutantabowa ka busafa. Ba pumula hande cwalo, mane ku fita buloko bu ba swala. Mutantabowa, ya n'a kozwi ni ku katala, a inganyukela nganyu. Ne li nto ye ne i sa lolelwi kuli mwa Bulozi mutu n'a ka ikalelwa ku tukutiwa masheleñi ki mutu, sihulu musali. Hamukwaocwalo, mutantabowa n'a itobalezi a si ka pata masheleñi a hae kwahule. N'a beile mwa pokoto ya baki ya n'a tinile, mi yona baki n'a payekile mwa wardrobe pili a si ka tubula kale hembe ni bulukwe za n'a beile fa tafule. Meamui mane n'a zamayanga ni mankisi mwa pokoto, ilikuli ha ta liza a si ke a ipulaisa ku tukisa laiti ye tuna. Fahal'a busihu bwa ku ya kwa malungasiku, Meamui a ipindinga-pindinga ku mutantabowa kuli a ikolwise kuli u lobezi. Mi ha s'a ikolwisize cwalo, a zuha ni ku tukisa lumonyi ka mankisi. A ya kwa katafule fo ne ku inzi libyana za Mukaonde. Kwateñi hape a tukisa kakota ka likañwi ilikuli a bone hande masheleñi a n'a ta be a ñwatile mwa sikwama sa mutantabowa. Cwale ha li a hohe bulukwe, a palelwa ku lumela sa n'a boni. Ne li lihutu la mutu le li tinile lisokisi, numbu luli wa numbu, ni likatulo ona cwalo. Pilu ya Meamui ya tula, mi a ikutwa ku felelwa ki maata. N'a palezwi ku utwisa kuli n'a lobezi ni silumba se ne si ile ku yo pumbula nama ya mutu kwa mabita. Sihulu ha hupula kuli mabita n'a li fakaufi ni hotela ya Ngulu. Batili a ngangama luli. Meamui a palelwa ku tukisa kamba lukali ku cakula kakota ka kañwi ka mankisi. Sabo ye ne i mu sweli ya mu hupulisa ni likelezo za bashemi ba hae kwa Libonda mwa munzi wa Buipuso. A bata ku huwa kuli a lile, kono a hupula kuli sa n'a boni luli ne li lihutu la mutu ya shwile, mi a bona kuli bunde ne li ku kuza fela. Ha se ku fitile nakonyana, Meamui a kutelwa ki maata mwa mubili, mi a inyapa fa mba kuli a kolwe kuli n'a sa loli, kono ne li niti, mi n'a tona. Meamui mwana mutokwa kozo a ikonka kuli u ta yo shitama cwalo ku o bata, a sa ezi buozwa bwa mahotela ni manwelo a bucwala. A zuha hande-ndende ni ku tina kakoci ka kakuswani, mi ne ka bonahala inge makabi fa mubili wa hae. A zwa mwa musiyo moo ni ku sheshela ku liba Imwiko a si na nihaiba pene mwa lizoho. Na sabile luli. Mambunda ba ize, ku tumbula ciyobo, kethi bukulunu, ku kalaho. Ee, ki niti luli. Ku ziba sika ha ku ika ku hula kwa mutu, kono ki ku si bona ka meto pili. Kambe kuli Meamui n'a kile a bona lihutu la sikuwa kale, n'a ka be a sehile isiñi ku shwa luwewe. Meamui n'a utwanga kuli ku na ni mahutu a sikuwa, kono n'a utwanga kuli ki a lisipi. Nto ye ne i tisize kuli Meamui a si ke a lemuha ni hainyani kuli lihutu la n'a boni ne si kalulo ya nama ya mufu, kono ne li lihutu la Mutantaboa la sikuwa. Ne li nto ye ne i tisize kuli Mutantaboa a swale Meamui mwa teka ha ba zamaya ku zwa kwa mupanda wa hotela ku ya kwa misiyo inge ba zamaya singanya a sa lemuhi. Cwale ki yale, Meamui u tunukile mwa hotela a si ka laeza Mutantaboa. Fa yena Mutantaboa u ka ba ni mihupulo i sili-sili ka basizana ba Malozi. I ka ba hande ha ka hupula kuli ki bana ba ba pepilwe ba ba zwa mwa malapa a na ni likute, ka ku sa kupa masheleñi kwa bazamai. Kono haiba u ka li ki litoto, ba na ni buzingwa, bumpale, bulunyozwi, kamba bona bucakaputu, foo lu ka liñi na ni wena mubali? Sizo sa Silozi sa fulana, mi bupilo bwa bana ba Malozi cwale bwa mu lunga. Mukaunde u zingehile, mi ni Meamui u pazwa toho bakeñisa lindangala le ba swanela ku shakutula le. Kauhanyo ya 12, Meamui wa nyalwa hape. Kwa Imwiko Meamui a yo palelwa ku lobala, mi a liba kwa Yeta ku Lungowe mali a mali a hae. Na na ni ku ya ku yo talusa za lindangala la zazi leo, nama ya mutu ya shwile mwa hotela ya Ngulu, Tautoya. Nama ye ne i tisizwe ki muuna wa Mukaunde ya n'a bizwa Mutantaboa. Lungowe a yo komoka ni yena kakuli luli n'a kozwi kuli Meamui n'a lobezi ni silumba kamba muloi, yena luli muca batu. Meamui a ikonka kuli na kwezi mati mwa kasima, mi na ka pumbekile ni ku kakatela ka ñindi kuli mati ao a ome isali ka nako. Lungowe ni yena na si ka kona ku hupula kuli nto ya na talusa Meamui yeo ne li lihutu la sikuwa, isiñi sibimbi. Lungowe a utwisa buinyazo bwa mwanaa hae, mi a mu swalela. Meamui a yo nga tubongongo twa hae kwa Imwiko lona lizazi leo, mi a yo siya likii za ndu yeo ku muñaa yona. Meamui a kala bupilo bo bunde hape. Kwa fita likweli ze peli ku zwa fa butata bwa kwa hotela ya Ngulu, ki ha Meamui a kopana ni muuna ya bizwa Kashimoto. Habo Kashimoto ne li kwa Luapula mwa sooli sa Kilwa mwa lisa la Mwelu. Lisa le li mwa sikiliti sa Nchelenge, ili sibaka se si kwahule hahulu ni Mungu. Mushobo o pila teñi fa sooli foo ki Malunda ba ba ipiza Mashila, ili linzwi le li talusa mandui ka Silozi. Kashimoto na zamaisa mbasi ye ne i zwa kwa Lusaka. Na kopanezi ni Meamui fakaufi ni fa Mpuisa, ili fo ku lekiswa mafula a mwa limota. Kashimoto na zwezi sikolo mwa grade 9 kwa Sesheke ka 1980. Foo ne ku banga ni bana ba sikolo ba baana ba bañata ba ne ba zwanga kwa Luapula ku yamba likolo za naha ya Zambia. Kuti ne ba pasanga hahulu. Taba ye, ku i batisa, i kona ku tisa ze ñata ze ne ezahalanga mwendi kwa mapepa a litatubo, Bulozi inge bu sa lobezi. Meamui ni Kashimoto ba kala ku zibana cwalo, mi mane Kashimoto a kala ku no fitanga fa ndu ya Lungowe fa na pila Meamui ka nako yeo. Mucaha yo Kashimoto na luma-luma Silozi hona cwalo, mi ha na si loba, Meamui na tabelanga hahulu. Muuna yo a tiiseza cwalo mane silimo mpo Kilisimasi ha i yo ciwa, Meamui na sa kalisize kale za ku nyembunya, nihaiba ha utwa fela munko wa tapi. Meamui na sa tuhezi ku nwa macwala ni ze ñwi, mi luli Kashimoto na iponi litohonolo la ku nyala musizana yo munde ya na sa ezi ze maswe. Kashimoto na si na ya na mu zibisa za bupilo bwa Meamui, kakuli na sa to inangi nako ye telele mwa Mungu, ne li lifitanzila. Na to lobalanga ni ku funduka hape habusa ku liba Lusaka ni ku yo ya Libingi kapa Cipata fokuñwi. Kashimoto ha sa boni kuli Meamui u fa mezi a manca, a kupa sibaka kwa musebezi kuli a to a yo nyala. Sibaka a si fiwa, mi a liba Mungu. Lungowe hape a toma lionda, mi Kashimoto a sepisa ku yo nga musalaa hae kasamulaho wa likweli ze peli. Kashimoto na bata kuli pili Meamui a tamulwe, ki ona ta mu nga. Foo Kashimoto na ina kwa Lusaka mwa komboni ya Matdale, yeo kacenu ba li Mutendele. Pili ne li Matdale. Sina ona cwalo, Avondale ni Emmasdale ni libaka ze ñwi ze ne li bizwa cwalo ki Makuwa. Kashimoto n'a pila mwa musiyo o li muñwi fela wa ndu ye si na ni malaiti. N'a zwile kwa Kitwe ku saba mulatu wa ku hata mutu ka mota busihu. Ka litohonolo la hae ne ku si na ya n'a zibile namba ya mota, nihaike n'a bonwi ki batu ba bañwi. Mwendi ne li libofu ka ku sa ziba ku bala ni ku ñola. Kona kuli n'a pila nyama luyoyo. Likweli ze peli li kwanile, mi mwan'a Meamui n'a sa wile ni kakombokombo. Cwale Meamui u liba Lusaka, muleneñi wa naha Zambia. Mwa toho ya Meamui ku tezi tabo ni sepo ya ku yo nwa mezi a bata ni ku yo ca nama ye nde ni ku ina mwa ndu ya malaiti ye mwa lukwakwa. Ki yo u sweli musipili wa Lusaka, mane u silile ni nuka ya Kafue ku zamaya buha litou ni lifolofolo ze ñwi. Mumbwa, Nangoma, mane sa li mwa Lusaka, malaiti a lumelisa Meamui ki twaa. Mi ku si ka fita ni nako, musali wa Mumbunda wa huwa u li, "Vingongonosi vinatula," ili ku talusa kuli linaleli li, li tulukile. A saba ka ku bona malaiti buñata. A si ka bona hande kuli a inzi fañi, sihulu ha n'a sa zamaela fakaufi ni hotela ya Garden House ya Mister Theo Bull ni Misezi Mutumba Bull. Fa, u ka swana wa li luli linaleli li wile, esi ki ku talima ki tele, twaa, Lusaka ne li lumelisa baenyi. Meamui cwale u libelezi ku yo pumula sina mwa n'a kile a yo pumulela ku Muimui zazi a fita mwa Mongu. Kono eshe, Lusaka ki wa mifuta-futa, mi u na ni likalulo ze ni zani. Mbali mona mwa Kabulonga kamba Woodlands, ku na ni ba ba ina kwa tundu twa bashimani ba mwa malapa ao. Kauke u si ke wa li ha u utwa mutu inge a li, "Ni ina kwa guest wing ya bo simani-mani," wena u te u li ki mbombo. Saba, u ya kwa ndu ya musoki ni mufiyeli wa sibaka seo. Limbombo ba ina mwa ndu ye tuna. Meamui yena mane ni guest wing ha i boni, u ya kwa Mutendele, kwa ma A stroke 1, kapa ma B. Kafoo ki kona ko ne i kalezi komboni, mi ku na ni bifulututu bye biñata. Kwa ma C, mane ni ma D, kona mane ku ina ni limbombo ze fita kwa Kabulonga kapa Chelston, ni libaka ze ñwi mwendi. Meamui u yo keniswa mwa kandu ka ka si na ni malaiti, ili mwa musiyo u li muñwi, mumbeta, lipula ni kicini. Pula ha i nela, ki mona moo. Ba fitile mwa Lusaka ni mbumbu ya litele hape. Libizo la mbututu ki Chisenga. Kuti ki lona libizo la bo ndat'ahe Kashimoto leo. Malasha ni mbaula za lumelisa Meamui, ni likuhu, mi nama ha li utwanga fela myunko konji kwa mafelelezo a kweli. Meamui a hupula kwa Libonda. Libonda ne na ni ku kena mwa booko bwa Meamui kakuli teñi n'a siile lubasi lwa habo, bo ndat'ahe, bo m'ahe, mane ni munyan'a hae, ki ona ku beya mwan'a hae yo kacenu u bizwa ka Kongwa. Ka nako ye Meamui ha li mwa Lusaka, bo kukw'a Kongwa kwa Kalabo ne se ba mu ngile, mi n'a nze a kena hande sikolo. Ndat'ahe Kongwa yena mane n'a sa inyalezi musali u sili, mi n'a ezo belekela kwa Libingi. Kongwa yena n'a siyezi cwalo mwa mazoho a bo ma Walubita ni bo Walubita bo kukw'a hae. Kauhanyo ya 13. Lusaka nji Lusaka. Bupilo bwa Kashimoto ni Meamui bwa ba bo butata hahulu, kono Meamui a lemuha kuli ki za n'a bata, mi ne li mangoma a hae a n'a mu lyantela. Mukuto ni bozwa ne se li bonisa miselo ya zona, mi a ina cwalo ni ku kala fela pisinisi ya ku lekisanga matomato ni miloho ya ku yo lekanga kwa Soweto. Soweto kona musika o mutuna ka ku fitisa mwa Lusaka kwa lico za mwa mafamu. Mane a pepa bana ba bane ni Kashimoto, mubili wa sosobana mi a kala ku ikutwa ku cembala. Mane fokuñwi n'a sa itulelanga ni ku yo lekisanga kuli bana ba hae bona ne se ba lekisanga. Masheleñi a likolo a ka zwa kai, kanti Kashimoto ki a bana ba likaizeli za hae? Sizo sa Silozi ni sa Sibemba za palelwana cwale. Litino ki manjabila fela, nihaiba salaula ye pala. Yena mabona n'a tina zona za ale za ku nyandi Muimui. Zazi le liñwi Kashimoto a to fita fa ndu musihali. Hañata n'a fitanga busihu luli, fo ne ku na ni butata. Musebezi ne u felile kakuli muñ'a mbasi n'a kutile habo kwa Lebanon ka putako. N'a fumanehile ni mulatu wa ku susueza bana ba basizana kuli ba buke ni linja, yena inge a nga maswaniso a ku yo lekisa habo. Cwale ka bumai, yo muñwi wa bona bao sa kula hahulu, mi kwa sipatela buniti bwa yo zibahala. Zeo ne li zeo, kono taba kikuli musebezi wa Kashimoto u felile. Yena u li masheleñi a filwe ki a kuli ba ye habo a yo eza pisinisi ya litapi. Meamui wa lumela, mi cwale ba siya bupilo bwa Lusaka bwa lilimo ze 10 za manyando. Ku zwa Lusaka ku ya Nchelenge ki musipili wa mazazi a 3 ka limbasi ze tuna. Esi mu zwa Lusaka ku yo lobala Selenje, habusa mu yo lobala Mansa, mi Labulalu kona mu yo fita Kashikishi ni Nchelenge. Ku zwa Nchelenge ku ya Kashikishi ki fa ngo ni mulomo. Mane ni ka li ku likana inge ku zwa fale ku Soko ku ya fa Mipulanga. Kashikishi ki musika o mutuna wa litapi za lisa la Mwelu. Litapi za teñi ki cisense, pale, lipapati, mbowa, ili mufuta wa lingongi ze tuna-tuna, sili siñwi si eza buima bo bu likana 3 kg ni ku fitelela. Ze ñwi ki liminga, linembele, limbala, ni tunwelele. Kono shangwe, li nunka butata, isiñi butata bwa ntinu, kono bwa sifanu. Toho ya papati i nunka inge ye ile ka matokisi. Cwale kona, ki kona kwa ya Meamui kafa shangwe kacenu. N'a sa na ni bana ba bane. Cwale ki bao bo mutu ni musal'a hae ba li ba Lwapula, ba na ni ku yo kena lisepe ze ya kwa sooli sa Kilwa, ili libima ze 6 ku zwa fa munanga wa nkambe ya Nchelenge. Ne ba izo fita musihali wa manzibwana fa Nchelenge, mi kacwalo ne ba na ni ku lobala. Meamui Mulozi ki ya ka utwa kamba ku bona, ñoo. Ba lobala fa ngandaleza mwa tukubo to tuseta. Lizazi ka litono la pazula hape. Ba ya ku yo litela lisepe za mandui ba ba tisa litapi kwa kampani ya Tamba Bashila ni Chan Fisheries. Ha ba to fita ka 9 hours, mi ba lekisa ku fita ka 11 hours. Ki hona ba kuta. Cobe-cobe mwa lisepe, cobe-cobe mwa lisepe ze fuluhiwa ka likundu. Ha lu zibi batu bale. Ha ba si na lilabo ze telele sina za luna Malozi. Mwendi ki ku tokwa likota ze telele kamba mwendi hona ku sa tomeha ha ba fuluha mwa masa moo. Mwan'a Mulozi ki yo u ya ni Mubemba wa hae kwa Bulunda bwa Kazembe, mi ba keni sisepe se si ya Kilwa. Ba yo fita Kilwa lizazi ha li yo ca matali. Niteñi, ba sa lobala fa likamba la bubeli foo, habusa ki hona ba kena sooli mwa butelele ku liba habo Kashimoto. Ku zwa fa likamba ku ya habo Kashimoto ki libima ze 10, mutu ki hona a fita fa munzi wa Chisenga. Tala ni linyolwa li li uluu. Kono mutu habo ki habo, Malozi ba ize hae ki hae. Ne li 12 hours Kashimoto ni Meamui ha ba to esha mwa munzi wa bo Induna Chisenga. Isali kwa mandamino a munzi, ba ne ba ziba Kashimoto ba kala ku shimoka ni ku mu matela. "Iye, ba Benson, kale sana twamonene, bo Shebwa mwali kwisa, bushe aba ni bana benu bonse, atemwa banakashi benu, kanshi tabamipalile bonse fye." Seo ki Sibemba, mi yo ya n'a bulela, "Mawe, bo Benson, lu mi boni kale. Ne mu li kai? Ba ki bana ba mina nji? Ba basali ba, ba taha ku ne ya mi swanile ku bona kaufela." Basizana ba taha ku to lumelisa Kashimoto a sa li mwa nzila. Ba bañwi ba to mu tuwetanga ni ku mu swala mwa teka. Ba nga libyana za n'a lwezi ku isa mwa ndu ya basizana ba munzi, haili yena Meamui a siyala ni bana ba hae. Kwa nalulelule a bona musali a taha a shuwa-shuwa ku to mu amuhela. Ne li mahe Kashimoto, mi ne ku si na ku buza kakuli n'a na ni sobozi ya mwan'a hae niha ne li musali. Ma Kashimoto a isa Meamui mwatas'a kota ya mucaba. Fa n'a inzi Meamui, ne ku libani hande-nde ni ndu mwa n'a kenisizwe Kashimoto ki basizana ba munzi. Mwa ndu mo, ne ku cowilwa inge ba sweli mangwelula. Kauke mane lizazi coo, Kashimoto ha ki wa ku bona. Hape nihaili bona bo mahe ne ba sa bilaeli kuli mwan'a bona a tahe a ba to mu lumelisa, batili. Ze ku Meamui mwa pilu, inge a ka pazuha. Kambe ne li kwa Mungu, n'a ka funga tusizana mwa kañoto, mwa ñoto iliñwi. Kono kai? Mwa Bulunda kwa Lwapula. Mwa Bulunda bwa Lwapula, kauke ku shwa wangu, mamu. Fa nako ye ya mulalelo, kihona cwale Benson Kashimoto a to bonwa mwa lapa la bashemi ba hae. Ni bona basizani kihona ba taha ku to lumelisa musal'a Kashimoto ni bana. Ne li ka mukwa wale o bonisa ku sa ba ni tabo. Ku to swalanga fela mwa mazoho ni ku ikela ku si na litekulo. Yo muñwi ha yo kena mwa lififi a huwa a li, "Zeo za bunde bwa hae ki za hae, luna Benson ki wa luna ni kale. Haiba wa bilaela, a pahame kwa kota ye, a supe habo yena, lu boni." Mwan'a mutokwa kozo a bata ku lila, kono a ikutumanena fela. Kasamulaho ba isiwa mwa longo cwana kuli ba yo pumula teñi. Ha, yo ki Meamui luli, nji ki usili? Lifasi li na ni mahutu, mi la yemelanga likuba ka mahutu a lona ao. Meamui sa inzi mwa naha tute, mi u yo lobala fa likenga mwa longo. Busunso bwa lalezi ne bu si na lizwai, mi makwenyan'a hae ne ba sepile ku yena ya n'a zwa kwa bukuwa. Ki zona za Meamui zeo kacenu. Meamui u kwa Lwapula, kono kwa Mungu kona ba li u mwa Lusaka, kwa Libonda ba li u kai. Batu ba mwa munzi wa Chisenga ne li mufuta wale o na ni saluluti sa mushobo. Buñata bwa bona, sihulu basizana, ne ba si ka tabela ku bona kuli mutu wa mushobo u sili u nyezwi ku wa habo bona. Minzi ya bona ki ya sikopekope sa masika ni mikowa. Bona mwa munzi ha ku ini fela bana ba mba, batili. Kacwalo ki batu ba ba eza kuli ba kona ku nyalana ba si na ku ila ka buhabo. Mwa hae kaufela, Meamui n'a si na mulikani konji makwenyan'a hae ni muun'a hae. Mazazi a bonahala ku ba maswe luli. Zazi ni zazi n'a nze a singanyekanga mwa ku kutela kwa Bulozi. Mane ha se ku fitile likweli ze ketalizoho, a kupa muuna hae kuli a mu lumeleze ku ya kwa Nchelenge ku yo lekisa litapi. Mulelo ne li kuli a te a yelele ku siya bana hape. Zazi le liñwi muuna hae a mu taluseza kuli haiba a ya kwa ku lekisa litapi, a ye ni banana kaufela. Kuti libaka ne li kuli mwa hae ne ku si na ya n'a tamehile ku mu utela bana ba hae yena ha li siyo. Sizo sa Malunda, kuti si bulela kuli bana ba lukela ku babalelwa ki malumabo, isiñi ndataa bona. Za Kashimoto li ciwa ki bana ba likaizeli za hae, isiñi bana. Meamui a komoka hahulu kakuli Kashimoto n'a si ka mu zibisa cwalo ba sa li ku nyalanela. Ne ku si na mwa ku ezeza konji ku ishineka mushimbotuna wa bana, zazi a ta zwa mwa hae mo ku ya. Ka niti luli, bana ba basali ne ba utiwa ki likaizeli, isiñi bo ndataa bona. Mane niha ne ba nyalwa, lionda ne li icelwa ki bo malumaa bona ku si na ya ba nyaza. Sizo ki sizo, ha ku na ya si ketuka. Musali n'a kona ku pepa mwa n'a latela kaufela, a sa ikalelwi za kuli ba ta utiwa ki mañi. Zale za Malozi za ku lokanga mane kuli, ku leya ni koto kono a matina, ku pepa ku bunolo mabizo, kono lico za ku utisa bana bao li tata, u ka li fumana kai? Ku leya ni koto kono a matina, ku pepa ku bunolo mabizo, kono lico za ku utisa bana bao li tata ku li fumana. Kwa Bubemba ne li sa sebezi ibe fela a ba ni kaizela hae ya pila. Cwale Mulozi ni wa mikwa ye cwana ha ba konani ni hande. Kono kacenu Meamui sa na ni mulwalo hape, ku beya bana ba bane, ni mwendi u sa pepa. Cwale, ya ka uta bona bana bao ki mañi? Kauhanyo ya 14, Meamui wa baleha. Ze ne li sweli ku ezahala za lemusa Meamui kuli kanti ni masheleñi a n'a fumananga Kashimoto kwa Lusaka, luli n'a yanga kwa bana ba likaizeli za hae. Manyando a n'a keni ku ona ne li a mbango wa kuli za sepo ya kuli muuna u teñi ne li si na mayemo. Mulelo wa ku tunuka cwale wa hula hahulu, mi Meamui a kala ku buluka masheleñi ka sitalifi. Zazi ni zazi Meamui n'a lila hahulu. Haiba n'a lemuhilwe ki mutu, sihulu musizana kamba musali, yo n'a kona ku huwa kuli, "Ha mu mu nyape hape, mu zwahule, mu utwe mwa lilelanga." Ba ne ba ezanga cwalo ne ba nze ba omanyiwa ki Macisenga ni yena Kashimoto, kono kezo ya zwelapili. Meamui ha sa puluhile, a ina fela likweli ze talu, ki a hupula ku kuta kwa Bulozi. Masheleñi a n'a na ni ona ne li a likani musipili wa batu ba babeli, isiñi ba ketalizoho ni mbututu. Niha ne ku li cwalo, Meamui a sepa Muñ'a Bupilo, Mulimu, kuli n'a ta be a mu hauhezi. Zazi la n'a fundukile, n'a sepisize ku yo kuta, a sa feza fela ku lekisa litapi za hae. Masheleñi a n'a isepisize ku zamaisa Meamui ne li ku kopanya ni a zona litapi zeo. Kashimoto a sindeketa Meamui kwa likamba la lisepe ze ya kwa Nchelenge ku zwa Kilwa. Meamui n'a na ni likungo ze ne za litapi za ku pazula ni saka ya cisense. Cisense ki mufuta wa kapenta ka sisani, mi ka fumaneha ka buñata mwa lisa la Mweru. Ba yo fita kwa likamba isali ka nako, mi ka litohonolo Meamui a fumana lonji ya banjimo ye ne i tilo nga mwanja. Meamui a lifiswa fela masheleñi a mubili, isiñi a libyana, banana kamba litapi. Lonji ya pazula mezi a lisa la Mweru, mi Meamui a hupula mazazi a misipili ya lilonji ze ne li ya Kalabo ni Mungu. A hupula ni lonji ya n'a kile a kwela ku ya Lukona. Mihupulo ya hae kaufela ne se i li kwa Bulozi, ili mwa munzi wa Buipuso. Meamui ni bana ba hae ba yo fita fa likamba la nkambe ya Nchelenge ka 16 hours. Fa likamba le, ha ku na kwa n'a kona ku lobala mutu, konji kwa rest house ya Mweru Waters Ways. Mwateñi ku lifiwa masheleñi a mañata a n'a si na Meamui. Niha n'a si na masheleñi, Meamui a ya teñi ka mulelo wa ku yo kupa kuli a te a yo lobala nihaiba mwa malibela a miyaho ya mandu a mafitelo. Fa munyako wa lukwakwa lo lu potolohile sibaka se, a lumelezwa ku kena ku si na butata. Mwendi ne ba li u na ni masheleñi ku ya ka litapi za n'a na ni zona ze ne ba nanuzi bana ba hae fa litoho. Ki yo Meamui u bandukile mwa mazoho a Kashimoto. Cwale u ya kai? Haiba luli u ya kwa hae, na kikuli wa kona ku yo fita ni libunda la bana le? Ha lu boneñi cwale ha li mwahal'a lukwakwa lwa Mweru Waters Ways Rest House. U ilo ina fa bukaufi ni munyako o kena mwa muyaho. Ha koni ku kena kakuli a ka swana a lifiswa masheleñi a ku ina mwa sibaka seo ni ku lobalwa teñi. Kwa n'a sa ishumusize cwalo fa n'a inzi fo, konji ha utwa muuna ya mu swala fa liheta. Malozi ne ba na ni lipulelo ze talusa lika ka mo ne li inezi, mi ba kile ba li, "Mukumona ka kukwilwa, mu ku fekisa ndambo." Kuti mutu ya kile a ku bona ha sa ku timelelwa, u ku swanisa inge ndambo. Muuna ya n'a sweli Meamui fa liheta ne li Mulozi ya n'a inanga mabapa ni ndu ya Meamui mwa Imwiko, mazazi ale a hotela ya Ngulu. Libizo la Meamui muuna yo n'a sa li zibi, kono a lumelisa Meamui ka Silozi. Meamui ya njanja ha utwa mutu ya bulela puo ya habo mwa mabangatiko a cwalo. Ba ambolisana, mi luli Meamui a lumela kuli ne li yena ya n'a ina kwa Imwiko. Muuna yo n'a til'o sebeleza fela mwa Nchelenge, kono n'a pila kwa Mbeleshi. Meamui a taluseza muuna yo za manyando a hae mwa mazoho a muuna wa Mubemba ya bizwa Kashimoto. Meamui a talusezwa kuli muuna yo ne li yena Angola, mi n'a nyezi Mulozi wa habo ku sa ba ona zeo. Angola a fa Meamui 80,000 kwacha, kuli a lifele muzuzu mwa ku lobala ni lubasi lwa hae. Meamui a itumela. Busihu bwa ba bo bunde luli, mi Meamui ki ona a lemuha kuli kanti kwa Chisenga n'a lobalanga maswe. Ni twana twa hae twa hona luli, ni ku fetuha fela hañwi mutu ni mutu. Habusa Meamui a lekisa litapi za hae mi a kwela ku liba Kashikishi. Kwa Kashikishi kona ko ne ku na ni libasi ze ne li ya Lusaka. Kwateñi Meamui a yo fumana kuli mane mbasi ne se i tezi, mi ne ku siyezi fela libaka ze ne. Meamui a icocomeza mwateñi ni bana ba hae. Ba funduka ni ku liba Mansa. Mwa nzila Meamui a tisa butata ka ku sa lifa masheleñi a bana ba hae ba babeli. Kondakita a bata ku mu tulukisa, kono muzamaisi a mu shwela mañeke. Musihali ba yo fita fa sitishini sa Mansa. Bazamai ba bañwi ba fa bana ba hae banana kwa lico ha ba li fa Mansa. Musipili wa zwelapili ku liba Samfya, mane ku yo sila mutano wa Mukuka. Mwa Selenje ba yo fita busihu hape, foo cwale tala ne se li ye tuna luli. Mwa nzila kaufela Meamui n'a nz'a ba fanga fela bana ba hae mezi. Cwale ki bao konji ku to fita mwa Kampili Poshi. Mukwaezi wa mota a talusa kuli mota ne i na ni mulatunyana, mi ne ku tokwahala sipi ye lukela kuli i kwesiwe. Zeo a li towela Meamui inge a ka shwa. Bana ba hae ne se ba omelezi fa milomo. Sina kamita a palelwa ku ipulaisa ku nyandela bana ba Mutusi, ndataa bona, ku ya ka muhupulo wa Meamui, kuti n'a ezize ka bomu. Cwale ni yena n'a na ni ku eza ka bomu. Ha se ku fitile lihola ze ne ku si na se si ezahala, Meamui a leka sinkwa ni ku si fa bana ba hae ba bane kuli ba ce, yena ni mbututu kuti ne ba sa yo bata lico ze ñwi. Meamui a siya cwalo bana ba hae kwa Kapili ni ku yo kwela sitima ku liba Lusaka. Bona banana ba ne ba mu bonanga ni ku utwa kuli ba nyandela mwa mikwakwa, mwendi ki bona bana ba Meamui. Ba lobala fo ba fumanwa ki busihu. Banana zazi le ne ba siilwe pili ne ba lilile luli, kono mapokola ba li, "Kali maa bona ki mañi? U zwa mwa munzi mañi? U libile kai ku zwa Kapili?" Ze ne li tisize kuli nihaiba mapokola ba palelwe ku ziba mwa ku tuseza banana bao. Ze ki za Meamui shangwe, mi ki mona mo ba tela banana ba ba pila mwa makululu a tolopo ya Lusaka ni litolopo ze ñwi cwana. Ku sa utwisisa sizo sa mishobo ye ye shutana. Batu ba bañata ba ba hanyeza taba ye, ba ipumani inge ba ziyezwa ki baana kamba basali, muta ba tuhela lipeleko mwa bukuwa. Musali kamba muuna, a lu ye kwa hae. Wa habo wa hana ku satalala luli, u li, "Fahali ki fona fo kunde." Hala habo bona, sibeli sa bona ki ku ina mwa likomboni za bukuwa. Cwale, ba lima kai? Kauke konji ku lekisa bana, kamba ku ba fa fela laluwe ya kuli banana ba ipatele lico. Foo cwale basizana ba itusisa mibili, mi simbande sa nanula. Bashimani bona ba fetuha malengwani. Kauhanyo ya 15. Mafelelezo. Kwa Kilwa, Malunda, ba Sibemba ba keni Nchelenge mwa butelele ku bata Meamui. Kashimoto u ziba kuli Meamui ha na masheleñi a kona ku mu fitisa kwa Bulozi. Taba ye ne i tisizwe swa ki kuli n'a li ni banana ba ketalizoho ka lilimo ze 9, 7, 5 ni 3, ki ona ku beya mbututu. Ba bata mane mane tobo tuu, Meamui yena n'a sa li mwa Mungu. Mi u li, bana ba siyezi ku ndataa bona kwa Lwapula. Batu kwa ni kwa ba itoboha. Meamui cwale a bata ku ziba mwa ku yela kwa Libonda. Pili a si ka funduka, a lika ku bata mwan'a hae Limpo, kono a utwa kuli n'a ile ni Njekwa kwa Isoka kwa n'a sebeleza. Haili bahulwani ba Nyandi, Muimui bona, ne se li ba ipumulezi ni bona kasamulaho wa ku kula nako ye telele. Meamui a itoboha za mwana sihulu ka ku sa ziba kuli habo Nyandi Muimui ne li kai luli. Ndu ya Muimui ne se i lekilwe ki kampani ya na sebeza ku yona Muimui. Cwale Lungowe, ya na li musalaa mutu, a eleza Meamui ku kuta feela kwa Libonda. Meamui a lumela. Kwa na sa lika-lika mwa Mungu, mwanaa hae wa mbututu a toba. Na bulailwe ki tala. Ku bonahala kuli nihaiba kwa mazwele a Meamui ne se ku tondahala mabisi. Mwana ha sa timezi, Meamui a palelwa ku ya kwa Libonda kapili. Bupilo ha bu nze bu tatafala cwalo, a lika kuli a eze mihela ni ku nwa bucwala sina mwa na pilela pili a si ka kopana kale ni Mukaunde wa kwa Ngulu. Mina, muli palisa ye omile i na ni ya i talima. Meamui a lika ku eza mikwa ya na itulisanga kale kono kwa pala. Mane na yema-yemangwa ki lianganu za Mungu ze ne li si na ni fo li lobala. Meamui a ipumana a na ni butuku bo bu sa foli. Ki niti luli Mulozi ha ize, "Mwabowe wa matuti ni nyama tambu." Wahenu ya waya litapi za matuti, ki nama ya kubu. Ni mutu ya pila bupilo bwa butanya, u kutelwa ki za butanya cwalo, ili ona matuku. Meamui cwale ki kale a kala ku hamuleha. Meto ni litalo se li ze setasete. Masheleñi a ku ca ni ku isa kwa sipatela ha yo. Mi u sweli ku lika milyani ya sintu ku ikalafa simbande. Kana luli, liombola, liomba moyo le li na ni mulyani kacenu, 2005, kamba kamuso? Meamui se li fela meno. Mwa mba ya hae ku zwile bana ba ketalizoho ni ba babeli, kono kaufela ba ile mwa nakuwana. Meamui cwale wa hupula manzwi a bashemi ba hae mi u hupula ku yo inyaza. Mutu ku mwanaa hae u tata. Mwendi a like, u ka yo fumana tuso ka swanelo. Lungowe a fumanela Meamui masheleñi a ku isisa kwa Libonda. Meamui a itiisa mi a funduka ku liba habo kwa na tunukile. Bo kukwae Meamui ne ba latanga hahulu ku bulelela za manyando a lifasi, mi ne ba nze ba li, "Banji ni ba ba bamba a ba neliwa kale, ba tundwa nji tubondakana." Kikuli fafasi fo lu tile kale, ku tata, fo ku sa zuwi fela konji ku nyanda ku shwa. Fa cwale Meamui na se a utwa munko wa lifu, ba ne ba mu lokezi bona ba itobalezi kale yena ha na nze a hata mubu. Bashemi ba Meamui ba palelwa ku mu beya libizo ha to kena mwa lapa. Esi na na si na komoki. Bona ne ba libelezi Meamui wa mazoho a mabeli ye ne ba ziba isiñi lucwañi lo ne ba bona. Bo Mutokwa Kozo ne se ba supezi luli mi ni bo mahe meto na ba kataza. Mutokwa Kozo wa mwana yena ne li muluti kwa Senanga mi ki yena ya na babalela bashemi ba hae. Buñata bwa litaka za Meamui, basizana ni bashimani, ba ne ba omekile likolo, ne ba ipelekela hande mwa litolopo za naha Zambia. Meamui yo munde sifateho yena abo. Ki zona za Meamui zeo. Cwale Meamui ni za hae ha li konahali, mi u timezi ku siya bo mahe ni bo ndatahe. U cilwe ki lona liomba moyo le, simbande. Ku sa utwa ki mutiyo wa liputu ze tisa manyando ni ku to shwa ka mukwa o swana sina wo. Basizana ni bashimani, mu kene likolo ku fita ku matela manyalo. Manyalo ki a mande ha se mu iposhekile hande, mi mu na ni mufaho. Meamui u timezi inge a na ni lilimo ze 29. U kalile ku pepa inge a na ni lilimo ze 13 fela. Meamui ha se a timezi, bashemi ba hae ba ikutwa hahulu bumaswe. Ne ba ikutwa cwalo bakeñisa kuli bana ba bañwi ba ne ba likana ni Meamui kwa sipepo, bona ne ba sa pila ni ku bonahala bunca. Ne li baipumaneli kabakala kuli ne ba isebeleza misebezi ye minde ku ya ka litopa za likolo ze ne ba felize. Bubofu bwale bwa ku sa ituta ne ba si na bona. Hañata bashemi ba Meamui, sihulu bo ndatahe, ba ne ba sa boni hande ka nako yeo, ne ba nze ba ikumbutanga za bana ba ba bañwi. Ka linako ze ñwi ne ba li, "Kambe Meamui na omekile hande sikolo, kambe ni yena na ka be a bile mutu." Zazi le liñwi ne ba li mwatas'a kota fa patelo, ba ambola ni mwan'a bona Mutokwa Kozo ya n'a tile kwa pumulo. Mutokwa Kozo a talusa kuli Lungowe na mu taluselize za bana ba ketalizoho ba Meamui ba n'a yubekile fa Kapili ni ku to timelela mwa Mongu. Mucaha a li, "Ne li bumai luli kuli Meamui n'a si na zibo ya kuli ku na ni maofisi a batusi mwa muuso, ili a welfare. Ba welfare ba kona ku tusa mufuzana ka masheleñi ni lico. Luli kambe Meamui n'a zibile ze, kambe n'a si ka siya bana ba hae mwa mabangatiko, isi ka tato ya hae kono ka mapalelwi." Mapalelwi a zwelela fa bumpale bo bu tisizwe ki ku sa ituta. Zale za siyobo mwa Ngulu, ni zona li tamahana ni ku sa ituta hande. Bo ma Mutokwa Kozo ni bona ba to ina ni bona, ili ku ambolisa mwan'a bona Mutokwa Kozo ni ku mu lekula. Ka ku taleleza fa manzwi a mwan'a bona kwa ma Meamui, bo ma Mutokwa Kozo ba itiulula ku bona ba bañwi litaka za Meamui ha ba kalisa ku ba ni balanjo. Ba li ni bona ne se ba swanela ku ikola liembo ka za baikulu. Bo muuna-muhulu bona ne ba nze ba lotisanga ni mioko sihulu ha ba utwa kuli, hape ni muikulu wa bona ya n'a siilwe mwa Mongu, n'a se a itatehezi fela kakuli ni ndatahe n'a timezi hamoho ni ba ne ba mu uta. Meamui yena n'a nze a pepa ni kwa n'a bona kuli lubasi lwa mu atela. N'a ka eza cwañi kanti ze kaufela, kakuli lipatela za tusa? Meamui n'a sa li zibi, mi n'a ka li utwa mwendi, n'a si ke a itusisa zona ka swanelo. Likelezo za kwa sipatela fa lupepo li utwiswa ki baituti, isiñi ba ba tuhelela sikolo mwa lungonjo. Ya tuhelela sikolo mwa lungonjo u palelwa ku bala ni ku utwisa Sikuwa se si fa milyani ya ku pepa ni ku hulisa hande bana mwa lubasi. Milwalo ye kalela fa lilimo ze 12, 12, kamba ze talu, 13, i maswe ni yona. Mwana musizani ya kalisa ku ba ni bana kapili-pili cwana, a late a mane ku ituta, u ta be a palezwi ku feza kamba ku zwelapili mwa sikolo. A sa kwisa fela, hape u na ni ku itwala konji ka litohonolo, mi ku pepa mutu a sa li mwanana hahulu ku tisa kuli a be ni bana ba bañata-ñata. Mane nihaiba a ka latelela ku anyisanga bana ba hae lilimo ze 2 a si ka pepa hape, u sa na ni ku kona ku fita mwa bana ba 15. A ne li makande a bashemi ba Meamui, yena ha sa shwile. Lu ne ba bulela niti kakuli niha musali a ta hula kasamulaho wa lilimo ze 40 ku ya ku ze 50, nako yeo ha i ka yo kwana, yena sa na ni libunda la bana. Cwale ba ta cañi? Ya ta kona ku utela mutu bana ki mañi? Ze za bo Meamui ki zona ze lukela ku ambotwa buñata bwa bana ba basizana ba kacenu, sihulu basali ba ba sa li mwa litopa ze nyinyani. Mwana wa musizani ha kena hande sikolo, u yo si feza inge a na ni lilimo ze ñata. Kuli musizana a feze ni kosi, u ta be a bile ni lilimo ze fitela ze 22. Musizani ya cwana u ta be a nyezwi silimo se si tatama kamba sa bubeli ku zwa fa feleza kosi. Ka mukwa o cwalo, u yo kala ku pepa a se a na ni lilimo ze swanela, mi u kona ku ba ni bana ba sikai fela a si ka hula kale. Hañata i ba ba babeli kamba ba bane, ili bao a ka kenya hande likolo ni ku ba fepa hande. U ta be a nyezwi ki muuna ya itutile, mi hamoho ba ta peta pulelo ya Silozi ye li, "Weleyange wende na ngombe, ufu mulingani." Ki niti, Malozi ha ne ba lokile cwalo, kakuli munyali ni munyaliwa ha ba to kopanya lifa la bona, ba fuma. Bo Mutokwa Kozo ba hupula likomu za bona ze ne li nze li luma malimi nako ni nako. Ba li kambe ne ba zibile, ne ba si ke ba ipulaisa ku li sinya fela cwalo. Kono shangwe, za Mulimu li zibwa ki yena a nosi. Ba kale ne ba ize, "Nyambe twalaa moyo." Ee, ne li niti. Mi ni kacenu, ku sa lokiwa cwalo kuli, "Imwala ne mata talulenda, Nyambe twalaa moyo." Fo ku taluswa kuli mulimi u li, ka musonte u feleleza kaino kale ka simu ya ka. Kono Mulimu yena u ziba mazazi a lu sa pila fa lifasi. Wena ha u li, "Ni sa eza cwana," yena u li, "Kacenu na nga moya wa hao, wa shwa." Cwale za bo Meamui ki ze zwalwa ki ku sa utwa ni mukuto o si na tuso. Bibele i li, "Kuteka ndat'aho ni m'aho, kuli mazazi a hao a ekezwe fa lifasi." Ha u kuteka bashemi ba hao, u ta eza ze ba lata, mi ni bona ba ka ku fa ze nde ze ku swanela. Ku mukulu ku lwaiba nguto, ka ku lwa yambwa. Ku yo muhulu ku tokwiwa lico, ha ku tokwiwi makande. Makande a zwa ku yo muhulu ki a tusa mwa bupilo. Yo muhulu u tusa mwana ku potoloha musima mwa n'a kile a wela, kamba mwa n'a kile a utwa kuli ne ku wezi mutu. Cwale mwanana ya kutilwe kamba ya si na ngana, yena u nyemisa ba bahulu mi ba mu tima zibo yeo. Ki niti ha ku twi, u nunguwa mataba ni ku mu twaleti. Butali bwa ku zamaya mwa mataba ki ku latelela mwa hatile ya li kwapili. Ya li kwapili ha wela mwa musima, wena wa kekuluha. Bo ndate Meamui ni bo mahe ne ba ambola ze ku lika ku nanula toho ya mwan'a bona Mutokwa Kozo, muluti, ilikuli a te a mamele bupilo bwa bana ba hae. Lizazi ne se li yo ca matali, mi cwale batu se ba lukisa za milalelo. Mutokwa Kozo a eleza bashemi ba hae kuli ba itobohe fela za Meamui ni bana ba yumbile bao. A ba kupa kuli ba lapele kuli yena ha n'a ta nyala, a te a kone ku yo hupula manzwi a bona kwa bana ba hae, mi hape a li, mabisi a n'a suluhile n'a si na bunopwi. Yeo ki pulelo ye ne ba ziba hande-nde-nde ni bashemi, mi bashemi ba Mutokwa Kozo ni Meamui ba kuzeza foo. Mutokwa Kozo a si ka kuta kale kwa Sinanga, a kupa bashemi ba hae kuli sibeli sa bona a ye ni bona. Pili ba hana, kono kwa mafelelezo ba lumela. Zazi la funduka a fitile, Mutokwa Kozo a lifela mota ku zwa fa Libonda ku ya Mungu. Mwa Mungu ba yo kwela mbasi ku liba Sinanga. Bona ba yo fita ka nako ye nde. Bashemi ba yo tabela bupilo bwa mwan'a bona, mi ba ikutwa ku ba ni tabo. Likweli ni lilimo za fela, Mutokwa Kozo muluti a nyala musali wa kwa Sinanga, ili mwanaa bo Muyunda ba mwa munzi o no li bukaufi ni nkambe ya Sinanga. Musizana yo a to pila ni makwenyanaa hae ka sishemo ni lilato le ne li ba swanela. Mutokwa Kozo a sa na ni bana ba babeli, bo ndatahe ba mu kupa kuli a yo ba ngela kwa mbuwa ya bona, ba to ishaula pili ba si ka pumula kale. Ka ku ba mwana yo munde, a eza cwalo ka ku ya kwa Libonda ku bo Mukulwamiti yo, banyani ba bo ndatahe ba ne ba sweli likomu. Kwateñi a yo fiwa lisuhana ni pulwana ze nunile kuli li be zona za taezo ya bashemi ba ne ba lateha hakalo bao. Likomu za natiwa ka nzila ya libala mane ku yo li tii kwa Sinanga. Zazi likomu li fita, bo Mutokwa Kozo ba ya kwa mulaka wa n'a izo kupa mwanaa bona kuli likomu zeo li fitele teñi. Ha ba fitile, ba loka ka linzwi le li pahami, mi ba li, "Mufana saye ni muteba, mufana samunu mulowa. Lu ce hamoho ha lu sa pila, kakuli ha lu ka shwa, ha lu sa na ku ina hamoho." Hape kihona ba swala mwanaa bona fa liheta, ni mukwenyanaa bona kwa lizoho, mi hape ba li, "Tulyeto nje ba ku yoya ba ku fanisa luluti." Kwa fita fela mazazi a mabeli, kiha bo munamuhulu ba laela mwanaa bona ku lema pulwana ni kuli sunda ye ne i tatama, lisuhana ni lona li ka be li lumile lulimi. Mutokwa Kozo a eza cwalo a sa buzi. Nama ya ciwa ni ku fiwa baluti ba bañwi ni mizwale ba ne ba zibana ni lubasi lwa Mutokwa Kozo muluti. Mane ni Lungowe ni munna hae kwa Mungu ne ba bizizwe. Batili ne li ku ca ku lamba, mi bazwahule ba laelwa kuli haiba ba lwala nama yeo ba te ba yo ca, isiñi ku lekisa. Ku zwa fa malyalya ao, kwa fita feela mazazi a mane, bo munamuhulu ba laeza lifasi fahalaa busihu. Kakusasana sililo sa utwahala mi sicaba sa makala. Mane ni bo ma Mutokwa Kozo ba komoka cwalo. Ka bumai ni bona ba kala ku tonga matuku a cwale ka bwa malengwafuba, litomapa ni munyembu. Ka ku bona kuli ne ku li butata ku biza ba kwa Libonda, Mutokwa Kozo a bulaya katole ka ne ka siyezi, mi hafu ya nama ya ciwa ni ku faniswa, kono ye ñwi ya lekisiwa. Masheleñi ao a ba ona a n'a itusisizwe ku isa situpu kwa Buipuso kwa Libonda. Kwa Buipuso kwa tala sundwa manje, mi Mutokwa Kozo wa Kozo a bulukiwa hande. Ne ku fitile fela mazazi a mabeli ni musali muhulu a latela wa habo. Mubu, lu hate hande, mi lu buhe, kakuli lizazi ha li fitile, u banga ni maata a ipitezi. Ma Mutokwa Kozo ni yena a toluliwa ki nyangela luli. Mutokwa Kozo cwale ki kale a yumbela sitoli mwa mezi. Bupilo bwa bashemi ni kaizelaa hae bu fitelezi, cwale bunde ki ku talima kwapili. Mutokwa Kozo a menuha kwa Sinanga kwa musebezi. Sikolo ki ona malamulelo, mi si fetuhile mahe ni ndatahe Mutokwa Kozo. Ni yena a swala mwanaa hae kwa lizoho, ha se ba fulalezi Buipuso, mi a loka cwana: "Mwanange u kuyete ku kwenda matunga tuta ni male." Meamui ni za hae li utwahalile cwale ki ku mwana, mwanana kaufela, sihulu musizana, kwa mbuka za n'a eze Meamui. Bunde ki ku ba kalombamano isiñi siñañeli. Naha ya basali ba ba itutile i zwelapili ka bunolo hahulu, mi i ba ni banana ba ba na ni mibili ni boko ze hula hande. Ki hande ha lu ka fukuza palo ya bo Meamui mwa naha mo. Basizana ba ise lipilu kwa sikolo ni ku yo si omeka hande-ndende. Mwanaa Meamui, Kongwa, ha n'a izo utwa za lifu la mahe, a swaba hahulu, a ya kwa Buipuso kuli a yo bona feela nihaiba fo ne ku lobezi mahe ya n'a nyolezwi cwalo ka lilimo ze ñata. Ka bumai ha n'a izo fita kwa Buipuso, a yo fumana kuli hape ni bona bo kukwaa hae sibeli sa bona ne se ba ngilwe ki Mutokwa Kozo wa mwana ku ya Sinanga. Niha ne ku li cwalo, ba ne ba li teñi mwa Buipuso ba mu isa kwa Mundimunene ku yo mu supeza fa n'a lobezi mahe. Kongwa a kuta kwa Kalabo ku yo zwelapili ku ituta mi a ba mutu sakata. Kongwa ki kuli seto, mi za hae mu li utwile sha. Cwale ku felile. Bateelezi ba hesu, buka ye ne lu bala ki Meamui ni za hae. Ki na ndate Yamboto ya sa laeza, shangwe.